ธรรม เจริญปอน เจริญชัย เจริญสุข แล้วก็สวัสดีปีใหม่โตย กับบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาต้านสาธุชนคนดีทั้งหลายเนอะ ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตินจ้องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายหญิงทั้งหลาย อันปิ๋นกิลานุปัฏฐากสันนิบาตตานเข้า ตี้ได้เปิดวิทยุเคิ่งฮับฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจอง ตังหอตังเฮินกั๋นอยู่ในเวลานี้เนาะ เวลานี้ก็ปิ๋นเวลาดี 2 ทุ่มป๋ายโดยประมาณ ก็มาฟังรายก๋าน เนาะ รายก๋านธรรมะยามค่ำคืน ซึ่งต๋ามปกตินั้นนะ ศรัทธาญาติโยม ทุกวันปุธตุ้นเดินนะ ปุธที่หนึ่ง ปุธที่สอง แต่ปรากฏว่าเจ้าของรายก๋านเปิ้นบ่ได้อยู่ ไปติดศาสนกิจ ญาติโยมตังหลาย เปิ้นก็เลย ขอเมตต๋าตุ๊ลุงเนาะ ได้รับอนุญาตฉันทานุมัติจากอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะ เปิ้นบ่สามารถตี้จะจัดรายก๋านได้ ก็เลยว่า โอ้ โกมันว่างไป แล้วก็เดี๋ยวจะโทรหาท่านพระครูโลโลให้เปิ้นไปแสดงธรรมให้เนาะ ก็เลยมอบหมายถวายเวลาหื้อตนโตแห่งอาตมภาพเก้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็อยู่วัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็อยู่ใกล้กั๋น ตำบลเดียวกั๋น เวลาเฮาบ่อยู่ก็เปิ้นแตน เวลาเปิ้นอยู่เฮาแตนเนี่ยกะ ศรัทธาญาติโยม ก็บริหารเวลากั๋นไป โกศรัทธาจะง่อมจะเหงากั๋นไปเนาะ ก็มาปะกั๋นวันปุธเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ก็เป๋นวันตี้ 14 ของเดือนเมษายน พุทธศักราช 2564 นะ ต๋ามปกติล้านนานี่เปิ้นว่าวันนี้เป๋นวันสังขารล่องอยู่นะ แล้วก็เฮาถือเป๋นอันมติในราชก๋านวัน เป๋นวันที่เนาะ วันตี้ 13 14 15 เฮาถือว่าวันนี้เป๋นวันเนาหรือว่าวันเน่า ไผจะไปเดิดไปด่ากั๋นเน่อหลวงเน่อ ปิยวาจ๋า อู้โม่นจ๋าหวานเน่อ กึ๊ดผ่อวันนี้เลาะ ตี้ผ่านมาเนี่ยจะเถิงยามค่ำคืนละ แม่หลวงเกยด่าไผพ่องวันเนี่ย มีก้าเนาะ มีอะ วันนี้ไผบ่ด่า บ่เดิดหยังไผอ่ะเนาะ เพราะว่าเป๋นวันเนา ฉะนั้นก็วันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับป้อออกศรัทธาตังหลายด้วยเน่อ ขอในวาระดิถีปีใหม่ไทยเฮานี่นะ ก็ขออำนวยอวยโจกหื้อกับศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง หน้าแดงแสงเหือ กิ๋นข้าวลำกิ๋นน้ำลุงเน่อ มีความสุขกายสบายใจ๋ มีความอยู่เย็นเป๋นสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโจกมีจัยเน่อ ฮิมาก๊าขึ้น แต่ปั๋นปอนอย่างอาจ๋ารย์พระครูก็บ่จ่างนี่ เปิ้นปั๋นปอนโม่นนะ ปั๋นปอนปีใหม่นะ ก่อนนี้ก็สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่เนี่ย ปีใหม่บ่าเดี๋ยวเหมือนก่อนแต๊ โอ้ ก่อนนี่มันโม่น บ่าเดี๋ยวนี้อยู่เฮินไผเฮินมันไปอะหลวงเน่อ บ่ต้องไปแอ่วไปแหวงตี้อื่นตี้ไก๋ตี้ไหนตี้นั่นก็ต๋ามนะ ฉะนั้นก็ขอ หื้อหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ได้อยู่กิ๋นอยู่ตานไปเนาะ ก่อนตี้จะได้ว่ากั๋นไปนักไปหลาย ในต๋อนนี้ก็จะได้เอิ้นเอ่ยกั๋นเน่อ เอิ้นเอ่ยรายจื้อรายนาม สถานีต่างๆ เนาะ ตี้เปิ้นจะได้ว่าจะได้ ครับ ตอนนี้ 104 เปิ้นออกเลยนะครับ อ๋อ น้องเบลวะ ครับ โอ้ ขอบคุณ โอ้ สาธุ โอ้ ฝายหินเปิ้นออนไลน์อยู่แต๊ ขอบคุณเน่อ ต้านพระอาจ๋ารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ต๋ามปกตินี่จะเป๋นของต้านอาจ๋ารย์อานาลัย อานาลโย วัดหนองเงิกนะ เปิ้นก็จะมาเข้ารายก๋าน แต่ว่ามันปีใหม่นี่ เจ้าอาวาสแหมดีนี่ บ่ล้ำจะได้อยู่นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตั้งแต่เจ๊ามาก็ปั๋นศีลปั๋นปอนเนี่ยนะ อย่างหลวงพ่อแต๊ บ่ได้อยู่ได้ย้าง เดียวก็เปิ้นมาปั๋นปอนนะ เดียวก็ลูกศิษย์ลูกหามาสระเก้าดำหัวพ่องเอกอะ ยิ่งปิ๋นเจ้าอาวาสนี่ก็สันเตเปิ้นก็ได้ไปตี้หั้นตี้นี่เนาะ ไปเตศไปหยังกันเนี่ยกันเนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงนี่ปิ๋นตุ๊เจ้าธรรมดาสามัญเนี่ย คุนเดินดินเนี่ยลูก ก็เลยบ่มีภาระธุระหยังนัก ที่จริงก็มีอยู่ วันนี้ก็งานศพบ้านลุ่มเนี่ยนะ ในพื้นที่เดียวกันนะ พูกก็จะได้ไปจูงศพนะ ศรัทธาเอ้ย ศรัทธาตัวเก่าเปิ้นตายอ่ะ กินข้าวเปิ้นตึงวันนี่ ตกปิ๋นตัวก็กินนี่ เฮาก็ได้ไปสงเคราะห์อนุเคราะห์เปิ้นเนาะ มันก็เอ๊ะ มันปึ้งปาอาศัยกันไป งานศพงานซากก็ดีเนาะ เพราะว่าจะเป็นฆราวาสญาติโยมก็ไปจ่วยกัน เพราะว่าคนเฮานี่มันตึงตึกตายได้ดอกเนาะ แต่ว่าอันนี้เปิ้นก็ไปโดยดีนะ เปิ้นก็เสี้ยงบุญไปโดยดีนะ เอา เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุก่อนเน้อ ขอบคุณน้องเบลด้วยเน้อ ที่ นะ กล่าวรายงานผลการที่ว่าเปิ้นออกอากาศ สถานีวิทยุเครือข่ายที่รับสัญญาณรายการธรรมะยามค่ำคืน ช่วงเวลา 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานี่ก็ สถานีที่หนึ่งก็ ดอยหมอกเรดิโอเน้อ เวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮาย FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณเน้อ สถานีที่สอง สถานีวิทยุเมืองพานเรดิโอ อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮาย FM 99.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีที่สาม สถานีวิทยุ คนรักพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา FM 106.75 เมกะเฮิรตซ์เน้อ สถานีที่สี่ สถานีวิทยุเมืองปานเรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเน้อ FM 106.00 เมกะเฮิรตซ์เน้อ สถานีที่ ห้า สถานีวิทยุศาสตราเรดิโอ อำเภอเมือง จังหวัดลำปางเน้อ FM 101.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีที่หก สถานีวิทยุบ้านแป้นเรดิโอ อำเภอเมือง จังหวัดหละปูน FM 96.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีที่เจ็ด สถานีวิทยุคนเมืองน่าน อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ สถานีที่แปด สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เน้อ สถานีที่เก้า สถานีคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ สถานีที่ 10 สถานีวิทยุชุมชนคนนาน้อย จังหวัดน่านเน้อ FM 91.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีที่ 11 สถานีวิทยุแม่ขะจานโมเดิร์นเรดิโอ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮาย FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีที่ 12 สถานีวิทยุแม่วางเรดิโอ อำเภอแม่วาง จังหวัดเจียงใหม่ FM 90.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีที่ 13 สถานีวิทยุสันโค้งเรดิโอ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์เน้อ สถานีที่ 14 สถานีวิทยุบ้านท่าเรดิโอ อำเภอไชยปราการ FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์เน้อ สถานีที่ 15 สถานีวิทยุชุมชนคนเมืองลี้นี่ อำเภอลี้ FM 103.75 เมกะเฮิรตซ์เน้อ สถานีที่ 16 สถานีวิทยุ นี่วัดฝายหินเน้อ วัดฝายหิน 104.50 ก็ขอบคุณเน้อ ทางเจ้าหน้าที่ สถานีที่ 17 สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่มเน้อ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีที่ 18 สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R-Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง สถานีที่ 19 สุดท้ายเน้อ สถานีวิทยุ Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปางเนอะ โดยคุณอนุพงษ์ ตาจินะ นี่ 19 สถานี ญาติโยมตังหลาย ตี้ตุ๊ลุงได้เอ่ยจื้อเอ่ยนามเปิ้นไป เพราะว่าเปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูของหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ศรัทธาญาติโยมนะ เปิ้นเอาเสียงน้ำเสียงธรรมไปสู่ต้านผู้ฟังตี้อยู่ตังบ้านตังจอง กันบ่มีเปิ้นกด อันออนไลน์ไปก็เฮาก็บ่ได้ยินเนาะ อันนี้เปิ้นก็มันได้บุญเมื่ออั้นเนอะ อันนี้บ่ได้เจ้าได้จ้างหยังนะ นี่เปิ้นน้อมนำแต๊แต๊ ศรัทธาญาติโยม อย่างอาจารย์พระครูเปิ้นว่านั่นเนาะ ต้องขอขอบคุณกุสถานีเนอะ กันว่าเปิ้น เอาสถานี เอาอันเวลานี่นะ ไปก้าไปขาย เอาปุ๋ยก้ายาก้าเนี่ย โอ้ย ได้สปอนเซอร์จะหลายเนอะ อันนี้บ่ได้สักบาท ได้หยังพ่อง ได้บุญเนี่ย ได้บุญจะใด เวลาเอาใส่รายการธรรมะของตุ๊เจ้าไปออกเนี่ยนะ สถานีนั้นนี่ ตึงบ่ห่างเหินเนอะ คนจะฟังนักนะ ศรัทธา ได้บุญตวยนะ อันนี้ก็ขอเจริญปอนขอบคุณเนอะ ตังเจ้าหน้าตี้ดีเจ แล้วก็ ผอ. แต่ละสถานีตวยเนอะ เอา วันนี้มาปบมาปะกัน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในระหว่างเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ ปีใหม่ไทยเฮาเนอนี่นะ ปีใหม่นี่เปิ้นถือว่า เป๋นปีตี้ว่าเฮาจะเริ่มต้นปีใหม่กันเนี่ย เปิ้นก็ไปวัดไปวา วันพูกนี่เป๋นวันพญาวัน เปิ้นก็จะขุนทรายใส่วัดก้า ตานกองเจติยะ กองเจดีย์ทราย ตานตุงไส้หมู ตานตุงจัตตา ตานตุงปีเกิดนะ นักษัตรตังหลาย นะ โตเปิ้งอะ ตี้เปิ้นเอามัดกิ่งเขิงนะ หลวงฮู้จักกิ่งเขิง มันจะมีหั้นหมดอ่ะ 12 ราศี ใจ้ เป้า ยี เหม้า สี ไส้ สะง้า เม็ด สัน เล้า เส็ด ไก๊ มีหั้นสัพพะนี่ แล้วก็เปิ้นก็จะเอาอันทรายไปขุนทราย เมื่อก่อนนี่เปิ้นขุนทรายใส่วัด หลวง ตามน้ำห้วยน้ำฮองเนาะ ไปมุดเอาทรายเปิ้นหาบกันไป เดี๋ยวนี้เอามาให้ดั๊มพ์นี่ก็เอา ใผจะปู๋จาทรายปี๋ใหม่นะ มันง่าย เดี๋ยวก็ง่ายหมดนะ คือยามเมื่อฮอดเขาเมื่อก่อนเนี่ย ศรัทธา เข้าแคบเนี่ย กันใก้ปี๋ใก้เดือนมาเปิ้นแปงดู เปิ้นเป๋นจุ่มเป๋นจุ่มกัน กลุ่มไหนมี 10 10 ครอบครัวก้าเนี่ย ก็เป๋นกันนี่นะ เอาก็ถ่ากิ๋นกับเข้าแคบลุนั่นนะ ไปนั่งจอก็อย่าเอาลุกำเตอ ลุกำเตอในผาตะนา ก็เดี๋ยวลุแตก ก็เดี๋ยวก็ไห้อันนี้ เมื่อก่อนนี่มันกั๋น ย่ามันจะว่ามีหยังนักหนังหนา ของกิ๋นของหวาน หลวงเนาะ มีน้ำแข็งเต้าเอ้ยเนี่ย เต้าหู้ชุด หู้ชุดนั่นนะ แล้วก็ปิ้นดิโมน แล้วก็แป้งเอ้ย เดิมก่อนนะ มีไอติมเอ้ยนะ มันจะมีหยังนัก เดี๋ยวนี้ โธ่ สัพพะสัพเพเนาะ ศรัทธาเนาะ การฮดน้ำกันก่อนก็ เปิ้นป่นกันปิ้นหอปิ้นเฮินโด อย่างพระอาจารย์เณรหลักว่าเนี่ย เปิ้นเอาวีเอาด้งเข้าวีกัน บ้านใต้บ้านเหนือป่นกันโด ป่นกันปิ้นเฮินปิ้นเฮินเนี่ย พอกิ๋นข้าวหุ้มกิ๋นข้าวว่าเปะหมด แล้วเปิ้นจะเดือดกันเนอะ กันแล้วการแล้วงานแล้วก็แล้วกันไปอ่ะเนาะ เปิดเหล้าน้ำขาวกันปิ้นตี๋ ปิ้นตี๋นี่ กุ่นก่อนนะ ใส่เหล้าใส่หยังกันว่านะ ไอ้อื้อนะกะ แล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ย ห่างเหินกันไปแล้ว เปิ้นเปรียบเทียบนะ ตุ๊ปี้หนุ่มเนาะ ตุ๊ปี้หนุ่มนี่เปิ้นอยู่ฝายหินเนี่ย เปิ้นเปรียบเทียบเมืองพอนะ ส่งหลายหลายปี๋กับส่งเดี๋ยวนี้ ปะโต ไก๋กันเนอะ แล้วเปิ้นไปสำรวจตรวจตราเนี่ย ปี๋ใหม่ ตามหมู่แจงโฮน หยังก็ อันตังประตูท่าแพเนี่ยมันนะ ห่างเนาะ ศรัทธา โล่งลึ่งแหละ เปิ้นจะมีคุนหยังนะ เปิ้นก็โตใผโตมันอยู่กับหอกับเฮือนน่ะ อี้ก็ประหยัดเหมือนกันเนาะ มันเสี้ยงเงินเสี้ยงทองเหมือนกัน แต่มันจะย้อนยุคมาได้บ่ได้ หมู่นี้ไปวัดไปวานี่กะ ตานโกะข้าวโกะน้ำ เจ้าตุ๊ลุงก็ไป เอาโตเอาตั่งไปตั้งไว้ โตเอาไว้ระยะห่างปิ้นเมตรปู้นเนอะ ก็เผื่อว่าคุนจะมานักมาหน่อย ผมว่านี่เปิ้นมากันหลายนำไปเนาะ ว่าเปิ้นมาตานโกะข้าวโกะน้ำ ว่าก็ศรัทธาเฮาก็บ่ใจ้หลายนี่ 100 หลังคาลูกขึ้นลูกลุงได้เนาะ นะ พ่องเปิ้นมาแล้วเพิ่นก็มาก็มีนะเนาะ อ่ะ ก็ว่ากันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็มีอันนี้มาเล่าหื้อฟังเหียหน่อยเนาะ มาเล่าหื้อฟัง ศรัทธาญาติโยม จะไปฟั่งโทรมาเด้อนะ ตุ๊ลุงอ่านในไลน์เหรอ อ่านในไลน์ ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง เด้อ เอามาว่าแหมกำหนึ่งเนาะ ก็เคยว่าแล้วกำ เอามาว่าหื้อพี่น้องตังเวียงป่าเป้า ว่าแหมกำหนึ่ง ได้ยินแหมกำนะ มีกาลครั้งหนึ่งนั้นเมื่อนานมาแล้วนะ มีเทวดาเข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้า ในวันหนึ่งเนี่ย มีขณะที่พระพุทธเจ้าเปิ้นประทับอยู่ที่ ณ เชตวันมหาวิหารของนายอนาถปิณฑิกะ เทวดาได้มา เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็แปลงกายมาเด้อ นะ เปิ้นแปลงกายมาเป็นพราหมณ์นะ ไม่ใช่พราหมณ์เฒ่านะ เป็นพราหมณ์ที่มีใบหน้าสว่างไสว สวมชุดขาวราวหิมะ นี่ เทวดาก็มาทูลถามปัญหาต่อพระพุทธเจ้า หลายข้อเนอะ ศรัทธาเนอะ ลองฟังก่อนเนอะ ข้อหนึ่งเนี่ย เปิ้นว่า หยังคือดาบที่คมที่สุด นี่ ข้อหนึ่งนะ ข้อที่สองเนาะ หยังคือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด แล้วก็ข้อที่สาม หยังก็คือไฟที่ร้ายแรงที่สุด นี่ แล้วก็ต่อไป ข้อต่อไป หยังคือคืนที่มันมืดสนิทที่สุด นี่ เนี่ยดู โอ้ เทวดามาถามปัญหาของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสต่อไปว่า วาจาที่กล่าวความโกรธคือเป๋นดาบที่คมที่สุด เนี่ย ศรัทธาญาติโยม อย่างว่าเนี่ย ตุ๊ลุงถึงว่าแต่ตอนเจ๊าล่ะ ใผจะไปเดือด จะไปด่ากั๋นเนอะ วันนี้เป๋นวันเนานะ เขาถึงโก๋นี่ ปิยวาจาเนอะ อู้ม่วนจ๋าหวาน แม่หลวงเขาจะไปแจ่ม ไปแจ่มไปสามหื้อลูกหื้อหลานเนอะ นี่นะ วันนี้เป๋นวันยิ้มแย้มแจ่มใสกำหนึ่ง นี่เนาะ วันเนานะ นี่นะเนาะ เนี่ย วาจาเป๋นดาบ ก็คือพระพุทธเจ้าตอบข้อแรกว่า วาจาที่กล่าวความโกรธคือเป๋นดาบที่คมที่สุด กันใผมาด่ามาว่าเฮาเนี่ย มันบ่ใจ้ม่วนเนาะ โยมเนาะ ระงับยับยั้ง แล้วก็ความโกรธคือเป๋นยาพิษที่ร้ายแรงที่สุดเนอะ โกรธคือโง่ โมโห คือบ้า ไม่โกรธ ไม่โง่ ไม่โบ้ ไม่บ้า เฮ้ย มันจะหื้อ ลืมไปแล้ว ว่าไปเลยอะ ตรงอะ นะ แล้วข้อต่อไป ความปรารถนาคือเป๋นไฟที่ร้ายที่สุด นี่ ความปรารถนานี่นะ แล้วข้อสุดท้าย ความหลง ผิดคือเป๋นคืนที่มืดมิดที่สุด นี่ ความหลงผิดนะ หลงผิดแล้วก็คือบ่ฮู้สังเลย เป๋นอวิชชาปิดบังนะ ก็เดี๋ยวก่อนเนอะ หลวงพ่อไปฟั่งมาเตื้อ ออกรายการอยู่นะหลวงพ่อ ถ้าว่ามันดังเดี๋ยวน้องเบลหรือว่าอ้ายแก่นบอกมาเนอะ ถ้าว่ามันดังนี่นะ ต่อไป เทวดาก็ยังปอเตยยังจะถามมาอยู่ เทวดาก็เลยทูลถามว่า ใผคือผู้ตี้ได้นักที่สุด นี่ แล้วหลวงพ่อไปฟั่งโทร เดี๋ยว ใผคือผู้ตี้ได้นักที่สุด แล้วก็ข้อที่สอง ใผคือผู้ที่เสนักที่สุด ข้อที่สาม หยังเป๋นเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วข้อสุดท้าย หยังคือเป๋นอาวุธที่ดีที่สุด นี่ โธ่ ปัญหาก็เลิกเหมือนกันเนอะ เทวดานะ พระพุทธเจ้าเลยตรัสตอบว่า คนตี้หื้อ คือคนตี้ได้นักที่สุดเนี่ย ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมีนะ ศรัทธาญาติโยมเนอะ นะ เฮาหื้อเปิ้น เปิ้นก็หื้อเฮานั่นน่ะนะ คือเป๋นคนตี้หื้อนะ ได้นักที่สุดนะ แล้วก็คนตี้บ่หื้อ คนตี้บ่เอา คนเอาแต่ได้นะ โดยบ่ตอบแทน คือคนที่เสนักที่สุด นี่ เนี่ย เปิ้นว่ากิ๋นของเปื่อนไว้ของโตอะเนาะ แล้วก็ความอดทนเป๋นเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด มีความอดทนขันตินะโยมเนอะ นะ กันเฮามีอยู่ตี้ไหนเฮาขันตินะ เฮาบ่โต้บ่ตอบ มีความอดทน ก็คือเป๋นเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดเนาะ แล้วก็ปัญญาเป็นอาวุธที่ดีที่สุดเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ใผที่มีผญาปัญญาเนี่ยนะ หลวงเอ้ย ไปตางใดตึงบ่อดบ่กั้น สตางค์ยังฮู้หมดอยู่ แต่เฮามีปัญญานี่ กินตลอดชีพนะ มันตึงบ่อับจนกั้นอยาก กั๋นมีปัญญานะ มีปัญญาสามารถปิ้นช่างกลก็ดี ซ่อมเครื่องซ่อมหยังอี้นะ เอา มันตึงซ่อมรถเครื่องรถยนต์ก้าอี้นะ มันตึงปัญญาเนี่ยได้ตลอด ปิ้นครูปิ้นบาก็คือใจ๊ปัญญาหมด อะ ศรัทธา แต่บางคนเนี่ย ศรัทธา ปิ้นละอ่อนตี้ด้อยก๋านศึกษา บ่ได้ไปศึกษาฮ่ำเฮียนหยังสักอย่าง จั๊น 4 ก็บ่จบอี้นะ แต่ไปเข้าปิ้นลูกน้องเปิ้นตี้อู่รถอะ เอาเข้า เอาเข้าไต่เต้ามาปิ้นช่างนะ ช่างใหญ่เลยนะ ศรัทธา อันเนี้ย เนี่ยว่าเปิ้นเรียกว่าปัญญา ปัญญาแล้วก็ประสบการณ์โดย มันฮู้ดูน็อตอันนั้นอยู่ไหน น็อตอันนั้นอยู่ไหน มันฮู้โลดเนาะ อ้าว เตวดาก็ยังปอได้ยังถามต่อไปแถมว่า ใผคือโจรตี้อันตรายที่สุด นี่ แล้วก็หยังคือทรัพย์ตี้มีก้าที่สุด แล้วก็ใผ ตี้สามารถที่สุดในก๋านยึดครอง นี่ แล้วก็บ่ว่าตี้บุญโลกแล้วก็หรือว่าสวรรค์เนี่ย ยึดครองตึงบุญโลกและสวรรค์ แล้วข้อแถมข้อหนึ่งก็ว่า หยังคือขุมทรัพย์ตี้ปลอดภัยที่สุด นี่ ดู โอ้ ปัญหาของอันเตวดานี่ก็เลิกเหมือนกั๋นเนอะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสต่อไปว่า ความคิดร้ายคือโจรตี้อันตรายที่สุดเนี่ย เฮากึ๊ดฮ้ายนะ ใผตี้กึ๊ดบ่ดีบ่ดัก กึ๊ดห่อมกึ๊ดฮ้าย บ่ว่าจะปิ้นผู้ตี้มีบุญคุณ ปิ้นครูบาอาจ๋ารย์ ปิ้นปอปิ้นแม่นี่ก็ต๋ามเต๊อะ นะ กึ๊ดฮ้าย กึ๊ดบ่ดีบ่ดักกับปอกับแม่ คือโจรร้ายตี้อันตรายที่สุด บางคนนี่ก็ไปตกลูกตกโผ ตกลูกตกเมียตี้อื่นตี้ไก๋ ก็มาหยื่อมาใจ๊หาปอหาแม่กำแล้ว มาเหมือนกั๋น 3 ปี๋ 4 ปี๋ มาเตื้อนึ่ง มาเพื่อหยัง มาเพื่อว่าจะขอ จะมาทวงสมบัติ น้า อย่าขายน้ำเดียว มาแบ่งกั๋นเนี่ยก่า มาทวงเนี่ยดู ก็อย่างนั้นนะ สวนเหนือนะ สวนใต้นะ สวนลำไยนะ แบ่งปันให้ลอ มาทวงกั๋นเนี่ย อันนี้มันปิ้นลูกเนี่ยนะ ลูกกำพร้า ก็เดียวกั๋นเนอะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสต่อไปว่า ความคิดร้ายนะ ความคิดร้ายต่อบุญคุณปอแม่นี่ก็ดีนะ คือโจรร้ายอันตรายที่สุด นี่ แล้วก็คุณธรรมคือทรัพย์อันมีก้าที่สุดเนอะ ใผตี้มีคุณธรรมผ่อง มีคุณธรรมประจ๋ำจิตประจ๋ำใจ๋ ไปหาปอหาแม่เดือนจีปี๋ใหม่อย่างเอี้ยนะ ถ้าว่าอยู่ไก๋ล้ำไป ลุกกรุงเทพฯ มาก็บ่ต้องมาหรอก โทรศัพท์สระเกล้าดำหัวแบบออนไลน์ก็ได้ดูเนาะ จ๋ำจื้อไว้ว่า เฮาบ่ได้มาก็ โทรศัพท์มาก็ได้เนาะ คุณธรรมคือทรัพย์ตี้มีก้าที่สุดเนอะ หลวงเนอะ ขอมีคุณธรรมประจ๋ำจิตประจ๋ำใจ๋ บ่ว่าจะปิ้นปอแม่ลูกนะ เคารพครบยำกั๋นอย่างปี๋ใหม่เอี้ยนะ มีคุณธรรมต่อกั๋น ปี๋ใหม่เปิ้นยังเปลี่ยน พ. ศ. ไปตี้ปากหอมผ่อนหนามถุมลงแล้วก็ดีกั๋นเห เนอะ อู้กั๋นดีเห หลวงเอ้ย อู้กั๋นลงส่งกั๋นปอเห คนเฮานี่อายุมันจะเถิง 100 เมื่อเฮาก็จากกั๋นไปละนะ คันเปิ้นไปก่อนก็เฮาไปก่อน จะไปคิดร้ายต่อกั๋นเนอะ อยู่กั๋นอย่างร่มเย็นเป๋นสุข หลวงเอ้ย ก็เดี๋ยวก็ปี๋ ก็เดี๋ยวก็เดือนนี่ แล้วก็ใจ๋ตี้ยึดครองทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าบุญโลกเฮานี่ หรือว่าเมืองสวรรค์ก็ต๋าม คืออมตะนิพพานเนอะ คือขุมทรัพย์ตี้ปลอดภัยที่สุด นี่ นี่นะ ศรัทธาญาติโยม เตวดาก็ยังปอเต๊อะ ยังถามแถมอยู่อะ หลวง ขอถามแหมข้อนึ่งอะ อันว่าอันปลาทูเนี่ย มันเก็มจากแม่น้ำ บ่ใจ้นะ อันนี้มันปัญหาลุงนันคำนี่ ต่อไปใผสงสัยหยังถามมาเนาะเนี่ย ลุงนันคำยกมือ อันท่านประธานที่เคารพ อันลุงขอถามว่า อันปลาทูเนี่ย มันเก็มจากแม่น้ำมากา ปัญหาไอ้ลุงนันคำมาถาม อันปลาทูเก็มเนี่ย มันเก็มจากแม่น้ำมากาว่าจะใด อันนี้เป็นกำแสกดินมาได้ในหลวงเนี่ย โก๋ไอ้หลวงใคร่หลับนะกะ ถึงไหนอ่ะ เตวดาก็เลยทูลถามไปแถมว่า หยังคือสิ่งที่น่าฮักนี่ และหยังคือสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุด และหยังคือความทุกข์ทรมานที่น่าโก๋ที่สุด แล้วก็แถมข้อหนึ่ง หยังคือความสุขที่สุดนี่ แน่ พระพุทธเจ้าก็เลยทรงตรัสว่า ต่อไปว่า ความดีคือสิ่งปิ้นที่น่าฮักที่สุดนี่ ความดีเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยม สร้างคุณงามความดี ความดีนี่ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้นะ นะ ทำดีไปเถิด ทำดีไว้หื้อถูก ทำลูกไว้หื้อหลานนะ แล้วก็ความชั่วคือสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดนะ ศรัทธาญาติโยม ความชั่วนี่นะ ความชั่วก็คือมันตรงกันข้ามกับความดีอะนะ ที่มันบ่ดีบ่ดักก็บ่เยียะนี่นะ แล้วก็ความมิจฉาสติคือความทุกข์ทรมานตี้น่าโก๋ที่สุดเนอะ ความหลุดพ้นคือความสุขที่สุดนี่ หลุดพ้นนะ หลุดพ้นนี่เปิ้นว่าหยังเนี่ย นิโรธกา เฮ้ย ไม่ใช่กา แล้วก็จบไปกำเนาะ เตวดายังถามอยู่ โอ้ แถมสองข้อนะลูกเนอะ แถมสองสงฆ์ เทวบุตร เทวดาเปิ้นมา ว่าวันนั้นเพลงนี่ เตวดาเลยทูลถามไปว่า หยังทำหื้อโลกเฮาพินาศนี่ เป็นความหายนะอันยิ่งใหญ่ เนี่ย หยัง ก็คืออันหยัง หยังที่ทำหื้อโลกเฮาพินาศ หยังอ่ะ เดียวกันเนอะ แล้วก็แหมข้อหนึ่ง หยังที่ทำลายมิตรภาพ นี่ แล้วก็ข้อต่อไป หยังคือไข้ที่ร้ายแรงที่สุด นี่ คือไข้ ปิ้นหวัดปิ้นไข้นะครับ แล้วก็ หยังคือไข้ที่ร้ายแรงที่สุด แล้วก็ใผคือแพทย์ที่ดีที่สุด นี่ อันนี้นะ เตวดาถามไปอย่างนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสต่อไปแถมว่า อวิชชาคือความไม่รู้ ความไม่รู้แจ้ง คือความมืดบอด ต่างๆ เนี่ย คือปิ้นทำหื้อโลกพินาศเนอะ อวิชชานี่นะ คือโลกพินาศได้ก็ย้อนอวิชชาความไม่รู้ ไม่รู้แจ้ง แล้วก็ความริษยา และความหันแก่โตทำลายมิตรภาพเนอะ เนี่ย อย่างตุลุงว่านะ กินทั้งเปิ้นไว้ทั้งโต จ่ายกำแล้วนี่นะเนาะ ได้ก็เปิ้นเนี่ย อันนี้แปลว่าความหันแก่โตนะ ทำลายมิตรภาพ ความเกลียดชังคือไข้ที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ย ความเกลียดชังนี่นะ พระพุทธเจ้าคือแพทย์ที่ดีที่สุดนี่ สอนถึงมนุษย์และก็เตวดาตังหลาย แล้วก็แถมบทหนึ่ง เตวดาก็ยังถามแถมอยู่ว่า เตวดาเลยจึงทูลถามว่า บัดนี้ข้าพเจ้าก็ยังสงสัยแถมข้อหนึ่งนะ ยังสงสัยแถมข้อหนึ่งนะ แถมข้อหนึ่งเนี่ย ที่ต้องการรับคำตอบจากแจ่มแจ้ง หยังตี้บ่ไหม้ไฟ บ่ไหม้โดยไฟนะ หยังที่บ่ไหม้โดยไฟ แล้วก็บ่สลายไปโดยน้ำ และบ่แตกกระจายโดยลม นี่ ดินน้ำลมไฟได้ แล้วก็บ่สามารถ แล้วก็แต่ว่าสามารถเปลี่ยนโลกนี้ได้ นี่ข้อคำซ้ำเลิกเนอะ หลวงตอบได้หลวง เทวดาเปิ้นถามว่า ข้ออันต่อไปนี่นะ เปิ้นถามว่า หยังที่บ่ไหม้โดยไฟนะ แล้วก็หยังที่มันบ่สลายโดยน้ำ หยังบ่แตกกระจายโดยลมนะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสต่อไปว่า ผลแห่งกรรมดีเนี่ยเนอะ ศรัทธาเนอะ ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้เนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ความดีนี่นะ ผลแห่งคุณงามความดีเนี่ย ทำไว้กับไปมาตังวัดตังวา ก็สร้างข้าวจังหันกา หรือว่าเฮามาวัดทำกับปอกับแม่เนี่ย ดีที่สุด ศรัทธา ปอแม่เจ็บไข้ได้พยาธิ นอนอดนอนโอย ไปป้อนข้าวป้อนน้ำ อุ้มลุกปลุกนอน เจ็ดเนื้อเจ็ดโต บีบกั้นหื้อเปิ้นได้หายปวดหายเมื่อย ซักผ้าขี้สีผ้าเยี่ยวไว้นะ โอ้ ลูกคนนั้นนี่ ตึงบ่อับจนกั้นอยากเนอะ ปารมีธรรมโตนั้นจะมาคุ้มครองเนอะ นะ ทำดีไว้กับปอกับแม่นะ กึ๊ดยามมื้อฮอดเปิ้นเลี้ยงเฮาใหญ่ ต่อฮอยตีนเต้าจ้อนนะ เวลาว่าใหญ่หน้ากล้าบานแล้ว ส่งฮ่ำส่งเฮนนะ จนว่าได้ปิ้นฝั่งปิ้นฝา แต่บางคนนั่นก็ โอ้ เวลาปอแม่ลุ่มหายตายจาก กึ๊ดตึงหาเนาะ เวลาว่ากินอันใดก็ว่าใคร่ตึงหาไอ้แม่แต๊เนอ เปิ้นจะมามักอันแกงผักขี้เหล็กก้าเนาะ คนเฒ่าเปิ้นมักขมเนาะ แกงอันนั้น แกงอันนี้ คันเวลาว่าได้กินนี่ก็ใคร่ตึงหาไอ้แม่ไอ้เนาะ นี่นะ เนี่ย เพราะว่า พระพุทธเจ้าเปิ้นตอบว่าผลแห่งกรรมดีเนี่ย มันจะมาคุ้มครองเฮา บ่ไหม้โดยไฟ แต่ก็ หรือว่าลมก็ดีที่มันทำลาย หรือว่าลมก็ทำลายผลแห่งกรรมดีบ่ได้ นี่ แม้แต่ลมเจ้าปุโรหิมดีกามเจ้าปุโร โอ้ย ลมโหลงเนอะ พี่น้องตัง เมืองฝางก็ดี พี่น้องตังเจียงแสน เจียงฮายก็ดี เจ้านี่เกิดพายุลมโหลงอ่ะ เสียดายเก๊ามะกอกเตียน ตุลุงไปกินกู้เตื้อกู้เตื้อ ก่อนนี่มันมีหนี่เก๊าองค์ดอก แต่ว่ามันตายไปแล้ว ก็อุ่นใจว่า อันเก๊าของเฮาตายก็ยังมีเก๊าปากตางเจริญแหมเก๊าเนี่ย ปุโรไปมี ปังกระดังไว้บุญ เก๊าเจ็ดโดอะ มึงกูไปกินเนี่ย กูเป็นหน่วยดกปุโร เก๊ามะกอกก็นั่นนะ คันมันสุกมาเฮาโหนด โหนด โหนด โหนดนี่นะ โหนด โหนด แล้วเฮากวาดเตียนแกว่นมาน่ะ แล้วก็มันเป็นน้ำเนี่ย บีบนะลูก บีบใส่อันลาบ บ่ใจ้ลาบ ไม่เป็นไร มันบีบใส่อันน้ำพริกตาแดงอ่ะ แล้วเอามากินอ่ะ ปุโรเหมาะ ล้ำนะ ปุโธ่ น้ำลายปูออก กรรมดีนี่ ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ ลมปัดลมเพก็บ่ทำ บ่แตกสลาย แล้วก็ผลดีนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ นี่ เทวดาได้สดับรับฟังดังนั้นแล้ว ก็เกิดปีติยินดี เป็นล้นพ้น ประนมพระหัตถ์ ประนมมือน้อมกราบอภิวาทวันตาต่อพระบรมศาสดา ร่างของเทวดาก็หายวับไปกับตา ณ ตรงนั้นเอง จบ ศรัทธาญาติโยม ขอบคุณเนอะ ขอบคุณข้อความของแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง ส่งข้อความมา โอ้ วันนั้นนี่กันพี่น้องตังเมืองฝางก็ดี ตังเจียงฮายก็ดี ได้ฟังคำกลอน หรือว่าเขาหำน้ำตาหมดสุ่ม ก็บ่โดนน้ำตาหมดแดงอะ ม่วนกันเนาะ อาจารย์ชัยทองขันเนี่ย เปิ้นเอาอันมาฝากดอก ศรัทธาญาติโยมก็อู้จ๋าปราศรัยกันไปเนาะ วันนี้ก็เป็นวันดี วันเม็งก็สดใส วันไตก็หมดปอด ก็หมายความว่าเปิ้นกำลังไล่มาจับ ก็คือตุ๊ลุงมาแตนเปิ้นเด้อ ศรัทธา วันนี้ก็เป็นวันที่ว่าอาจารย์พระครูเปิ้นบ่ได้อยู่นะ เปิ้นไปปฏิบัติศาสนกิจ ตุ๊ลุงก็ทำหน้าที่แตนกันไปนะ แล้วก็พวกนี้ก็เป็นคิวตุ๊ลุงเหมือนกันนะ ปู้นตังเชียงใหม่ปู้นได้ยิน ถึงไหน อันนี้ไหนเนี่ย อันนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็มาฟังกัน แล้วก็ตุ๊ลุงก็สรรหาเอาอันนั้นหน่อยนี้หน่อยมาอู้มาจากับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอาไว้นี่ได้ไหม ไหนเนี่ย เจ๊านี่ได้ยินตุ๊ลุงทองเนาะ ตุ๊ลุงทองเปิ้น บอกว่า กำบ่าเก่าบอกว่า มดง่ามนี่มักมันหมู สัตถูนี่มักใส่โต้ษ สัตถูนี่เป็นกำเมืองเฮาเนาะ ถ้าว่ากำไทยเปิ้นว่าศัตรูเนาะ มักใส่โต้ษ แล้วมักมันอันมดง่ามนี่ มันมีกันหลายเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แต่บ่าเดี๋ยวนี้บ่ล้ำใคร่จะมีนะ เมื่อก่อนนี่ตุ๊ลุงจะไปเข้ากำเนาะ เข้ากำป่าเหี้ยวป่าจ๊าก็ดี แล้วก็มันมาขึ้นเฮ้ย มันมาขึ้น ถ้าเข้าปริวาสก็ดีนะ มดง่ามนี่มันจะมารวมกันนั่น แล้วก็มันเนี่ย มันว่ากำเดียวอ่ะ มันขบกำเดียวเลยนะ มันจะขบกำโตกำโตด้วย มันลุมกำเดียวแหละ ปุโธ่ เปิ้นว่ามดง่ามเลยเนี่ย แต่กินเนี่ยเอาไว้เฮกันหมดนี่ แล้วอันนี้เปิ้นว่ามดง่ามนี่มันมักมันหมู มดง่ามนี่มันสามัคคีกันเด้อ เมื่อก่อนนี่ตุ๊ลุงเปี้ยน้อยนี่มันดีแต๊ มันพญาโหมันนะ พญามันที่มันมีตัวใหญ่มันดู พญา พญามดอ่ะ เขี้ยวมันใหญ่นะ โธ่ เฮาก็เอาไอ้ตัวใหญ่ต่อตัวใหญ่เอามาขบกัน เอามาคามกันอย่างนั้น กว่างนะกะ มันอ้าปากอ่ะ อ้าปากเอาคาม แล้วมดง่ามนี่ กันมันขึ้นเฮินนะ เวลาว่าเฮาเมื่อก่อนนี่มันน้ำมันหมูเนาะ เปิ้นขายเป็นน้ำมันหมู น้ำมันพืชจะมีโดยสมัยเมื่อก่อนน่ะ แล้วก็เปิ้นอันเอาใส่ถุงพลาสติกนี่กะ มัดแล้วนี่ แล้วก็เอาไปห้อย เฮาก็ซื้อมากำถุงกำถุง เอามาจ่าวมาจืนอย่างเงี้ย ก็เอาตำไว้เหหมู่แปกเตาไฟหั้นน่ะ มดง่ามมันสาบกลิ่นมันก็มา นี่หูดังดีอย่างมดง่ามบ่าไอ้เนี่ย เขาถึงว่า มาขึ้นมา มันก็มาเป่ามากินนะ แล้วอย่างหนึ่งคนเฒ่าเมื่อก่อน อันแต๊เนี่ยว่าเปิ้นว่าโตมก่อนนะ โก้งป๊าวเนี่ย ศรัทธาญาติโยม ที่เปิ้นขูดนั้นนะ เปิ้นขูดขูดนั้นนะ แล้วก็ที่มันเหลือนะ มดง่ามก็มักเหมือนกันเนอะ คนเฒ่าก็เอาไปวางไว้ตามหม้งที่มันมดง่ามเตียวอะ ไปสักบึด สัก 10 นาที 20 นี่ไปปืดพอเนี่ย ดำพืด ดำพืด กำนั้นก็เอาไปใส่ตังไฟ พอเหลือโควิดกันนะ ตายหมู่ อันนั้นก่อนนะ เอา อู้ถึงความก่อนนะ เนี่ย มดง่ามมันมักมันหมูนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ศัตรูมันมักใส่โต้ษเด้อ อันนี้ก็ตัง ตุ๊ลุงทองเปิ้น ความจริงมันยาว ศรัทธาญาติโยม มันยาวแล้วนี่ ตุ๊ลุงก็มีทำอยู่ อันนี้ก็เป็นอันกำบ่าเก่าเหมือนกันเด้อ เคยว่าแล้วครับ กันหาแต่พี่น้องตังพะเยาเนี่ยบ่ได้ยินสักกำเตื้อก้า ตุ๊ลุงก็ลองเอามาอู้มาจาใส่กำกันเด้อ ศรัทธาเด้อ ซ้ำพ่องนี่เปิ้นก็บ่เคยได้ยินได้ฟังมา เนาะ เหมือนกับเฮาบ่เคยไปวัดไปวา เปิ้นใส่หยังพ่องเนี่ย กันเปิ้นบ่ฮู้เฮาก็ต้องสอนเปิ้นน่ะ จะไปเอะอะใส่เปิ้นนะ เปิ้นจะดีอายนะ ซ้ำพ่องเปิ้นตั้งใจจะมาเนี่ย เปิ้นถามว่า อันเฮาไปวัดเนี่ย เฮาใส่หยังก่อน ไปกราบพระเจ้าไว้ก่อนเนี่ยกะเนาะ แล้วไปใส่ขันศีลขันสูมา ใส่ขันแก้วตังสาม ใส่ข้าวน้ำกำกิน ไปใส่ แต่ก็มีพระเต้าตังสี่พุ้นเนาะ หรือว่าใส่ข้าวน้ำกำกินก็รอสักกำ กันเปิ้นโยงข้าวบาตรก็ใส่บาตรอีกอะ นี่นะ พ่องก็บ่เคยไปวัดเนาะ กันไปวัดก็ ปุโธ่ ก็บ่จ่างหยังสักอย่าง เปิ้นหื้อจิเตนกา หื้อเกนสังฆ์กา ก็บ่จ่างเนี่ย ยกมา เอ้า ตุ๊ เอ้า กิน ตุ๊ลุงก็บ่ว่า ก็มา อย่างก่อนนี่เปิ้นเล่าหื้อฟัง อันนี้เล่าแล้วเนาะ ลุงพรมเนี่ยมันก็บ่เคยไปวัดสักเตื้อ เมลุงพรมก็เดิน สูยังไปวัดเด้พ่อง ตุ๊ลุงก็ถามหาอยู่อันนั้นน่ะ ตุ๊ลุง ลุงพรมก็มีหั้นวันหนึ่งก็ เปิ้นก็ลองลองไปวัด บอกกันได้ข้าวก่องไว้แก่นเนี่ย ข้าวก่องไว้แก่นหนึ่ง ข้าวเต็มก่องนี่จะไปใส่บาตร จะไปใส่บาตรตุ๊ลุงเนาะ ไปถึงวัด ปุโธ่ หาฮู้ไม่ว่าในกลางโขงแก้วอารามหั้นก็ยังมีแม่คำมามาก่อนหน้ากันแล้ว แม่คำมาก็เหมือนกันเนาะ บ่เคยไปวัดสักเตื้อ ก็บ่จ่างหยังสักอย่าง ตุ๊ลุงหันเปิ้นตังสองมาก็ โอ้ ดีแล้ว ป้อออกแม่ออก มาวัดสักเตื้อนะ บ่เป๋นหยัง เอามา มา บ่เป๋นหยัง มา มา มาใส่บาตรนี่ ใส่บาตรนี่ แล้วก็เกน แล้วก็ก่อนตี้จะเอาปอนก็กล่าวคำถวายกันเนอะ ว่าโตยตุ๊ลุงก็ได้เนอะนะ ตุ๊ลุงก็ตั้งนะโม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสามรอบแล้ว เอ้าว่าโตยตุ๊ลุงเนอะ อิมานิ แม่คำมาก็ว่า อิมานิ ลุงพรมบ่ว่า หมอบผ่อหน้าตุ๊ลุงมาบมาบนี่ เอ้าว่าแล้ว ป้อออกหยังบ่ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้ว แหมกำ อิมานิ แม่คำมาก็ว่าซะดัง อิมานิ ถึงกำที่สามก็ปุโธ่ อิมานิ ลุงพรมอดบ่ได้ ไอ้พรมนี่ จ้ามาวัดไปอุ้มอุ้มอ่ะ คนเขาเนี่ย จังนี่เนาะ ตุ๊เจ้าก็ได้หันเฮามาวัดมาวาสักเตื้อก็ห้ามหาก้า อิมานิ อิมานิ ก็ไอ้พรมอยู่นี่ ตึงคนหยังบ่ว่าไอ้พรมนี่ อันนี้คนบ่ล้ำได้มาวัดอ่ะเนาะ ก็เอามาแสกไปอันน่ะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เฮาไปตี้ไหนน่ะ ศรัทธาเนาะ ต้องสังเกตผ่อเปิ้นกะเนาะ สังเกตผ่อเปิ้นว่า เปิ้นใส่เนี่ย ซ้ำเตื้อก็เปิ้นจิเตนก็เหมือนกันนะ ซ้ำเตื้อนี่ปู่ล่ามนี่สอนพ่อนายกนะ จิเบิ้งซ้ายก่อนกะ เบิ้งซ้ายก่อนกะ ปู่ล่าม จิเบิ้งซ้ายก่อนกะ จิเตนนี่เบิ้งซ้ายก่อน มันก็บ่แน่นะ ซ้ำเตื้อเปิ้นจิเบิ้งขวาก็ได้เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็เหตุการณ์เดี๋ยวนี้มันก็เป็นที่ไว้วางใจอยู่หออยู่เฮือน ขนาดว่าเปิ้นรถทัวร์ ไปหันข่าว ศรัทธา รถทัวร์เนี่ยยังไฟไหม้นะ มันนั้นยางมันระเบิด ยางมันระเบิด มันก็เลยเกิด ประกายไฟ ก็รถไฟไหม้ สูมาเต๊อะเฮาอยู่ดีมีสุขอะ สังเวยไปห้าศพอะดู เจ็บแถม 29 รายอะเนี่ย คนเฮามันหล้างจะตาย คนเฮานี่มันมีกรรมร่วมกันเนาะศรัทธา ที่มันตายนี่นะ มันมีกรรมร่วมกัน มีหั้นเตื้อเนาะศรัทธาหั้น ที่เปิ้นกำลังจะไปตอดกฐินแต๊ๆ รถไปเสยกับรถไฟอะ ตายหมู่เนาะ เนี่ย ก็จะไปทำบุญแต๊ๆ นะ ยังกรรมยังมาอันเนาะ ฉะนั้นมันมีกรรมร่วมกันมาเนี่ย คนที่ตายหมู่เนี่ย เป็นอย่างนี้ บางตัวมันจะตายรวมกันตึงหลาย เพราะเขาเคยใส่ไส้ก้า มาเนี่ย พอลืมได้ เอานี่มาว่าตามกำกันนะลงเนอะ ตุ๊ลุงก็ติ๊กๆ ไว้นี่ เอากำบ่าเก่าไว้กำหนึ่งก่อนเนาะ โอ้ เวลาตุ๊ลุงตึงเหลือหลายอยู่เนาะ กำบ่าเก่าเพียงคำทำนายในวันนี้นี่ เกยอู้เกยจาแล้วก็เอามาปัดฝุ่นไปพ่องนะ ตุ๊ลุงนี่ก็คือว่ามันอ่านหนังสือจ๊า อ่านหนังสือโวยบ่ได้ กันอ่านหนังสือโวยได้นี่ ปุโธ่ ม่วนกะ อันนี้เฮาต้องเล ไป เปิ้นก็ว่า กำบ่าเก่าเปิ้นว่าบ่าแตง แตงลายนี่ มันตึงบ่ขึ้นก๊างดอก เจิมขึ้นสร้าง เจิมขึ้นสร้าง อย่างเปิ้นว่าน่ะ มันมีมือเหมือนกัน แต่มันเลินดินไปน่ะนะ ซ้ำเตื้ออย่างว่าที่มันขึ้นสร้างเนี่ยนะ มันมีดอก ที่มันขึ้นสร้าง มันเกาะ มันมีมือดอก อย่างผักแคบ กา บ่าเต้า บ่าแตง บ่าฟักหม่นเนี่ย มันมีมือมันดอก มันม้วนม้วนขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เปิ้นเจิมขึ้นสร้าง แต่ว่ากำว่าบ่าแตงลายนี่มันจะขึ้นก๊างเนี่ย แล้วก็จ๊างจะเล่นกีฬา นี่ จ๊างนี่ก็เป็นพญาจ๊างนะ ศรัทธาญาติโยม ซ้ำเตื้อมันเป็นจ๊างแสนฮู้ เปิ้นมีงานจัดตั้งธรรมหลวงกู้ปีกู้ปี ตุ๊ลุงก็ไปจ่วยงานที่วัดไร่พัฒนาราม ตำบลเดียวกันเนี่ย ดอยหล่อนี่นะ อาจารย์ท่านพระอาจารย์สมชาย ธัมมทินโน เปิ้นจัดกู้ปีเนาะ เปิ้นก็เอาจ๊างมากู้ปีเนอะ จ๊างตัวหนึ่ง 30,000 กันนะ ศรัทธา เจ้าของเปิ้นมาเนี่ย สามตัวอะดู ปะดือ นะ แล้วก็เปิ้นก็ซ้ำเตื้อก็เอานายกกานั่งหลัง แล้วก็เจ้าภาพกานั่งหลัง แล้วคนแห่แหนกัน แห่ขบวนจ๊างดู แห่ขบวนจ๊าง แห่กันมาตังปากตางปู้นนะ เปิ้นเรียกว่าจ๊างปัจจยนาเคนทร์ จ๊างสองตัว ซ้ำเตื้อก็เอา เอาอันหยังก่อน นายอำเภอปองกายอะ ที่เปิ้นเป็นเจ้าภาพกายน่ะ อันนี้จ้างแสนฮู้แต๊ๆ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็เปิ้นก็ ทีแรกเฮาก็จะไปตานผ้าป่าจ้างอะเนาะ ตอนนี้เฮาก็ยุติไว้ก่อน จ้างนี่มันแสนฮู้ สัตว์สิ่งยี่ห้อนี่จ้างนี่ จะฮู้เหลือเปิ้นกันเนาะ แล้วก็มีอยู่ในตำนานโดย ตังวัดตังวาเฮานี่ก็ ตังพระศาสนาเฮานี่ก็มีจ้างของพระยาเวสสันดรดู แล้วก็มีหยังหลายอย่างนะ เพราะว่าจะเป็นจ้างนี่ก็ดี จ้างก็จักหลิ้นกีฬา เปิ้นเอาเตะบอลก็ได้นะ จ้างนะ มันจะมีเป็นจ้างแสนฮู้ แล้วก็ป๋าจะติดคุกดู ป๋าจะติดคุก มันอัน มันติดโควิดจ้ะ แล้วก็คนตุ๊กก็จะรวย โอ้โห ตุ๊ลุงถ้าอยากรวยกันเนี่ย เพราะว่าตุ๊ลุงก็เป็นคนตุ๊กคนหนึ่ง กันว่า เปิ้นจะเอาบัตรคนจนเนี่ย ตุ๊ลุงเดี๋ยวไปเอาก่อนนะ บัตรตุ๊เจ้าคนจน แต่ก็มีอยู่ บ่ใจ้ว่าบ่มีนะ ศรัทธาเนาะ แต่เดี๋ยวว่าตวยกำปากกันว่า มีนี่มี มันมีหน้อยอะกะ คนตุ๊กจะกลายเป็นคนรวย แล้วก็ควายจะขี่รถว่ะ โอ้ ศรัทธาญาติโยม แต่ใดแต่เดิมมาเนาะ เฮาหันนะ งัวควายจ้างม้าเนี่ย เปิ้นใส่รถไปก้าไปขายไปถึงวันถึงวัน อย่างเมื่อก่อนนะ เฮาอยู่เปียน้อย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทั้งหมด อันฮ่อมถนนเมื่อก่อนนะ รถเนี่ย รถลากไม้นี่นะ รถลากไม้ที่ มันไม้ทุ่งไม้ยาวนะ โอ้ย วันหนึ่งไปทุกขี้เถียว เปิ้นเอาไม้ที่ไหนมาล้ำเหลือเนาะ แล้วเปิ้นเอาไปที่โฮงเลื่อยก็อย่างใดยะเนี่ย เปิ้นสัมปทานไว้ยะ โอ้ ไม้นี่จัดหม้อจัดหม้อนะ เหมือนงัวเหมือนควายน่ะ กันถ้าว่าเปิ้นต่างไปน่ะ เปิ้นก็เอาไปขาย แต่เดี๋ยวเข้าไปที่โฮงฆ่าสัตว์ ก็ปิ้นดีอินดูแต๊ เฮาก็เคยเลี้ยงควายมาก่อน งัวควายจะขี่รถว่ะ นะ ข้าวโพดจะกินหมูอะ ข้าวโพดจะกินหมู ปูจะขึ้นเครื่องบินแล้วล่ะ เฮ้ย ปูจะขึ้นเครื่องบิน ดำทมิฬจะมีก้า มะหลังถ่านเนี่ยกะ ดำทมิฬจะมีก้านะ แล้วป้าจะได้เลี้ยงหลานก็แน่นอนกะ ป้าจะได้เลี้ยงหลาน ซ้ำเตยก็แม่โหลงนั่นน่ะนะ เลี้ยงเขาแล้วไป ปอมาเลี้ยงลูกเขานะ ตัวเอ้ย เนี่ย บ่ได้ไปวัดอ่ะ มันปิ้นอั้นได้ดู ศรัทธาเนาะ เนี่ย มันปิ้นจะอั้นแต๊ เวลาว่าเฮามีเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแล้ว มันได้อันตะไคร่ทุกรายนะ เพราะว่าภาระเขาเมื่อก่อนนี่ กันสมัยเมื่อก่อนนี่ เปิ้นลูกตั้งหกตั้งเจ็ดนี่เปิ้นเลี้ยงโด เลี้ยงก่อนนี่ละอ่อนจะมีพยุพยาธิเนี่ยล้ำเหลือโด ประเดี๋ยวนี้มีลูกคนเดียวนี่เลี้ยงบ่ใคร่กุ้มนะ อ้อมเปาะอ้อมป่อยนะศรัทธา ปุ๊ดก็เมื่อยปุ๊ดก็ไข้ ซ้ำเตยก็เลี้ยงโดยมือถือก็มีนะ ปล่อยมันหลิ้นอยู่หั้นน่ะ เนี่ย เปิ้นว่าดำทมิฬจะมีก้า ป้าจะได้เลี้ยงหลานเนี่ย แล้วก็เฮอจะมีตีนเนี่ย มันจะคือว่าเฮอจะมีตีนเนี่ย เครื่องบิน เครื่องบินจะออกลูก ของถูกจะกลับแพง นี่ มันปิ้นสังหาหมดเนี่ย ของถูกจะกลับแพงนี่นะ ของแดงจะปิ้นขาว นี่ ของแดงคือจะปิ้นขาวนะ ปิ้นสังศรัทธา มันปัญหาบ่แตกนะนี่นะ เปิ้นเขียนคำทำนายเนาะ เพียงคำทำนาย สาวๆ จะแอ่วหาบ่าว มันถึงมีนะ ยุคนี้สมัยนี้มีนะ สาวๆ จะแอ่วหาบ่าว เมื่อก่อนนี้เปิ้นจะปิ้นบ่าวปิ้นสาวกันแต๊ลูกศรัทธาเนาะ มีโตป้อมีโตแม่ เวลาเปิ้นไปแอ่วสาวไพคาก้าอี้นะ เมื่อก่อนนี้เปิ้นไพคา เปิ้นจะขอสาว ขอกับป้อกับแม่ เปิ้นขอละอ่อนไป ไพคาเตื่อมกำน้อยอ่ะ เฮือนก่อนนี่มันเฮือนมุงคาโด แล้วเปิ้นก็จะตามโกมโหลงกับตะเกียงเจ้าพายุอะนี่ ไปเอาสาวมาแล้วก็มาไพคา ก็หมู่บ่าวก็มา นี่โตแม่ไผโตแม่มันก็นั่งอู้กันอันนี้ เนี่ย เป็นพิธีโด แล้วเดี๋ยวนี้บ่ใจ้มีบ่าวมีสาวศรัทธา มันปิ้นนิสิตนักศึกษาหมดนะ เปิ้นฮ่ำเปิ้นเฮนกันลูกเนาะ ลูกบ่าวลูกสาวนี่ เมื่อก่อนนี่โธ่นะ เขียนจดหมายหื้อกันก้าเนาะ เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้ยกหูกำเดียวก็หันแผวหน้าแผวตากันหมดเนาะ หันแผวหน้าแผวตากันปุ้น นักข่าวจะรุ่งเริงว่ะ ดู เนี่ย ศรัทธาญาติโยม วันนั้นตุ๊ลุงหันก็ปิ้นดีอินดูนะ มันจะปิ้นแต๊ปิ้นจริง เฮาก็บ่ฮู้ได้ ตุ๊เจ้าเปิ้นไปบิณฑบาต แล้วก็คนนั้นก็ไปส่องกล้อง หรือว่าถ่ายคลิปไว้ แล้วก็เดินเนี่ย เปิ้นว่า ตุ๊เจ้านั้นเปิ้นก็มีอาการออกอาการ เอาฝาบาตรก็ฟาดอะ ปุ๊บ แล้วก็ขะโยม ขะโยมที่ตวยตุ๊เจ้าปาถุงเนี่ย ขะโยมก็ขะโยม ใหญ่นะ มาห้ามคนที่ถ่ายคลิปนั่นกะ เนี่ย ศรัทธา ปิ้นนักข่าวเองแล้วก็มาตีแผ่สังคม มันจะตรงประเด็นหรือไม่เนาะ ศรัทธา บางทีนี่มันก็มีแทรกซ้อนนะ ทำเหมือนตุ๊เจ้ามีอาการ มีน้ำโห แล้วก็มาถ่ายคลิปเนี่ย ไผหันก็ว่าปิ้นภาพที่บ่งามเนี่ย เฮาต้องผ่อใน มุมต่อๆ ไป ศรัทธาญาติโยมเนาะ เดี๋ยวนี้นะ มันมีหลายอย่างที่มันเกิดกับเนี่ย บางทีเฮาหันปิ้นแต๊ บ่ปิ้นแต๊สักกำก็มีนะ ศรัทธา ผ่อตาไว้ตา ผ่อหูไว้หูไว้นะ จะไปเจื้อแต๊เนี่ย นักข่าวจะรุ่งเริง ภัยของตุ๊เจ้า ภัยของพระพุทธศาสนานี่มีหลายนะ ศรัทธา เตื้อทำกันปิ้นครอบครัวนะ ป้อเปิ้นถ่ายก็ลูกเปิ้นหวันแอวตุ๊เจ้าก็ ก็ปิ้นคลิปแล้วนะ เมื่อก่อนนั้นไผก็ที่เปิ้นเล่าหื้อฟัง ตุ๊ลุงทองกะ ศรัทธาญาติโยม มีตุ๊เจ้าตุ๋นหนึ่งเปิ้นไปเฮนที่สำนักตักกศิลาปุ้นนะ ไปเฮนเนี่ย สำนักตักกศิลาอีกฮะเนาะ ไปเฮนมาหมดอะ เอโด ไปเฮนอะ มารยาหญิงมันจะมารูปใดอย่างใดฮู้หมด มารยาหญิงจะมารูปใด หรือว่าเฮือนสามน้ำสี่ แม่ญิงนี่มันร้อยเล่มเกวียนนี่นะ มันเต่า เดี๋ยวนี้เฮนมาหมดอะ เอโด เปิ้นว่านะ แล้วมาปะใส่แม่ญิงบ้านนอกบ้านนาเฮาเนี่ยนะ ไปปะใส่แม่ญิง เปิ้นก็ว่า เฮนมาจบมาแต๊กา เอกะ ตุ๊ปี้เนาะ ตุ๊ปี้เฮนจบมาแต๊กา จบมา หมดอะ สูเขาจะมาอย่างใด ฮู้หมดอะ เนี่ย มารยามายาแม่ญิงนะร้อยเล่มเกวียน ฮู้หมดอะ อันเอาลองผ่อสักบทบ๋อ เอากะ เอาอย่างใดเนี่ย แม่ญิงเนี่ยก็หวันแอวกะ หวันแอวตุ๊เจ้าก็ จ้วยน้อย จ้วยน้อย เอกะ เอาโวยวายกะ ปุทโธ คนตังในบ้านเปิ้นฮู้ก็ลุ่นกันมาโละโละนี่ ตุ๊เจ้า โอ๊ย ได้ยะหือดีนะ ได้ยะหือดีนะ ตกสะปางเลยนี่ตอนนั้น ยะหือดีนะ โอ้โห ได้ยะหือดีนะ เปิ้นมากันหลายเนี่ย โละโละ แล้วก็อันแม่ญิงคนนั้นก็ว่า ลุ่นลงเนาะ ลุ่นลงโฮง อันวิดลงน้ำบ่อปุ้นเนี่ย ตุ๊เจ้าก็วิดลงน้ำบ่อเนี่ย กำเดียวคนบ้านมาใกล้เข้ากะ มีหยังนี่ล่ะ มีฮ้องหยัง ฮ้องหยังเนี่ย คนตกน้ำบ่อว่ะ ก็เลยจ้วยเอาตุ๊เจ้าขึ้นน้ำบ่อมา ดอกหิมดีกะ มันยังออกโตแต๊นะเนาะ ตุ๊ปี้ ก็วิดลงน้ำบ่อฮะกะ เนี่ย มารยาแม่ญิงนักนะ ถึงไหนอ่ะ อ้าว สาวๆ จะแอ่วหาบ่าว นักข่าวจะรุ่งเริง สีเหลืองจะเหลือหน้อย เอาแล้ว เข้าหาเจ้ามาแล้ว เข้าหาตัวเก่าแล้ว สีเหลืองเนี่ยนะ ก็คือตุ๊พระเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเอ้ย 2 ปีแล้วนะ เฮาบ่ได้บวชเณรเนี่ย นักเรียน ม.1 นี่มีนะ ศรัทธา ญาติโยม นักเรียนปิ้นตุ๊ปิ้นพระนี่นะ ก็ 2 ปีแล้ว ก็บ่ได้บวชเณรพักร้อน เอ้า ม.1 มันไปมีไหนเนี่ย มันจะมากอดแล้ว 2 ปีแล้วนะศรัทธาเอ้ย โฮงเฮนแต่ละโฮงเฮนปิ้นดีอินดูแหละ ซบเซาเหงาหมองนะ พ่อออกเขาเนี่ย สีเหลืองจะเหลือหน้อยนะ ตึงมื้อตึงวันนี่ บ่ใจ้ว่าจะมีนักลูก อย่างที่วัดพระธาตุดอยน้อยที่ตุ๊ลุงอยู่เมื่อก่อนนี่ เป็นปี 20-30 ปุ้นนะ เดี๋ยวนี้เหลือบ่ถึง 10 นะ เดี๋ยว เจ็ดแปดตุ๋น แล้วก็ตุ๊เจ้าก็เหลือสี่ก่อ สี่ตุ๋นนั่นเนาะ มันเขียมไปเขียมไปนะหลวงเอ้ย เนี่ย เอาอกเอาใจกันเนอะ แล้วก็ที่มาอยู่ที่นี่นะ บ่ใจ้พื้นที่สักตุ๋นนะศรัทธา เณรเฮาน่ะ ปุ้นน่ะ ลุกจากอำเภอสบเมย แม่ฮ่องสอนเหมือนกันนะ เนี่ย เขาก็ใจใหญ่ตับหลวงเหมือนกัน ตัวน้อยๆ มา เขายังบ่กึ๊ดหาป้อหาแม่กัน ปี้ลูกเฮาก็บอกโตย เฮาก็จะมาอ้อมเปาะอ้อมป่อย ขี่รถเครื่องไปส่งโฮงเฮนเนี่ยเนาะ อันนี้มานี่ตัวน้อยหน้าบางแปดแว่นนะ ศรัทธา เอามาเลี้ยงเมินนาน ปุ๊ดตุ้ยปีดีงาม เอามาเลี้ยงขุนนะ แต่ซ้ำเตยนะ ตัวน้อยๆ ดำขี้มีมัว ปุ๊ดมาเมินนานนี่ ปุ๊ดขาวโจ๊ะโละ ใหญ่สูงเหลือเฮาแหมอีกอะ อันเนี้ย สีเหลืองจะเหลือหน้อย นะหลวงเนอะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ขอแป๋งจิตแป๋งใจไปตังวัดตังวา พ่องหันข่าวที่มันออกอย่างอั้นอย่างอี้นะ ซ้ำเตยเปิ้นทำลายเฮานะศรัทธา ฟังหูไว้หูเนอะ ไปถ่ายคลิปถ่ายเนี้ยนะ ตุ๊เจ้าก็ อันนี้มันซ้ำเตยก็ทำลายนะ ศาสนาเฮานี่ถูกกลืนนะศรัทธา ถึงมื้อถึงวันเนี่ย ขออันฮักกันแปงกันเนี่ย ปรองดองกันเนอะ อ้าว ถึงไหน สีเหลืองจะเหลือหน้อย ตุ๊พระผ้าเณรบางวัดเนี่ย ศรัทธาญาติโยม โอ้ ศรัทธามีปิ้น 200-300 เณรตุ๊เจ้ามีกี่ตุ๋น ก็มีตุ๊ป้อท่านนะกายตุ๋นเดียวนะนี่ เณรลอ เณรมีสองตุ๋นน่ะ หมดนั้น ก็หมามีหกตัว แมวมีแปดตัว ศรัทธามีปิ้น 200-300 เลย ศรัทธาเนาะ บ่สมดุลกันลูกเนาะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อก่อนนี้บ่ใจ้อั้นโด วัดวา อารามเนี่ย ก่อนนี้เปิ้นว่าครูบาว่าแล้วก็เป็นแล้ว เอาครูบาว่าดู กินตานหยัง กึ๊ดสร้างห้างแป๋งหยัง เอาครูบาว่าแล้วกันไปเลยนี่ แล้วเดี๋ยวนี้บ่ โอ้ คนเฮามันหลักนักนะศรัทธา แล้วเตื้อนี่มัน คนเฮามันฉลาดนักเลยเนาะศรัทธา เอา ต่อไป สีเหลืองจะเหลือหน้อย เขาจะใส่สร้อยแผวข้อตีนปุ้น ใส่สร้อยใส่เนี้ยนะ ใส่แผวข้อตีนปุ้นนะ ของกินบ่ต้องทำ เนี่ยมันถึงอั้นแต๊หลวงเอ้ย เขาบ่ใจ้แหมกิน เดี๋ยวสองโผเมก็ตามเต๊อะเนาะ ซ้ำเตยนะก็จะกินข้าว เข้าไปที่ร้านปุ้น ซื้อข้าวแอ็บข้าวกล่องมาก่อน แล้วเปิ้นว่าแหมกินในพ่อง บ้านจองเฮาเฮือนเฮามันมีเทวบุตรเทวดาเฝ้าหวงแหนฮักษาดู เปิ้นว่าแหมกิน เปิ้นจะได้กินอายข้าวอายน้ำเฮาตวยอยู่เนี่ย คุนเฒ่ามะเก่าเปิ้นว่านะ เปิ้นว่าเทวบุตรเทวดามันได้กินอายข้าวอายน้ำอายแกงอย่างเฮากำแล้ว แต่ความจริงมัน ก็ง่ายแต๊เนาะ ใค่อยากกินข้าวก็ไปร้านนี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินได้ ง่ายนะ มันก็ง่าย กันมีตังค์นี่นะ แต่เฮาก็แฮมมาพ่องเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ แฮมกิน หาทำอาหารการกินกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายกันน่ะ ฝนตกก็บ่ต้องโกเปะนะ ฝนตกฮำก็บ่ต้องโกเปะ เพราะหยัง เพราะเปิ้นมี เสื้อกันน้ำฝนน่ะ กันฝน บ่ตึงเปะ มะก่อนนี่ตุ๊ลุงก็เอาผ้ายางอ่ะนะ ผ้ายาง แล้วก็ควายเผือกก็จะบ่มีหื้อหันเด้อ แต๊กันเนาะ ควายเผือกนี่นะ ควายเผือกนี่มันจะบ่มีหื้อหัน ก่อนนี่นักแต๊กะ ควายเผือกนี่นะ มันจะฮือหมู่นา ควายเผือกนี่มันก็ปิ๊ดนะ ศรัทธา ผีตาอีปอบ กันไปสั่งจิ๊นเนี่ยนะ กันจิ๊นควายเผือกดิมเมา มันมาแปะอยู่หมดเนาะ จิ๊นควายเผือกก้าอ่ะ ควายดำก็ตามเด้อ ศรัทธา มันเดี๋ยวบ่ใค่มีไปแล้ว ก่อนนี่ พุทโธ บ้านจองหอเฮือนนี่มีแต๊ ใค่กู้หลังคาเฮือนนะ ที่เปิ้นมีควายเนี่ย แล้วก็ไถนานี่ก็มันเอาควายเนี่ยดูไถอ่ะ เปิ้นควายเหล็กนี่บ่ใจ้มีเตื่อ สมัยตุ๊ลุงเปี้ยน้อย เลี้ยงควายเจ้ามัน แล้วก็ฮับจ้างเลี้ยงควายเปิ้นแถมเนี่ย เลี้ยงควาย แล้วก็ก่อนก็ปิงก็นักแค่เนอะ โธ่ ปิงควายก็มีนัก แล้วก็ควายสำเร็จก็หายพ่อง ไปกินข้าวเปิ้น ไปต้มโบกต้มหยังเปิ้นเนี่ย เอามะก่อนนี่งัวควายก็หลายด้วย แล้วก็ขวิดกันจุนกัน ถ้าว่าควายปิ้นแผลอ่ะ ศรัทธาญาติโยม มันขวิดกันเนาะ มันปิ้นแผลน่ะกัน สุมาเด้อ เขาเอาขี้มันนะตานะ ตามันนะ กันอันนี้แมงวันนะ แมงงุนมันไปไข่ มันจะปิ้นหนอนนะ อีลูก แล้วก็เอา ถ้าว่าควายที่เจ็บตา เอาเขี้ยวเตียนนี่ไปจี่ที่เขาอ่ะนะ แล้วมันก็หายแต๊นะ ต่อไปเนาะ ควายเผือกจะบ่มีหื้อหันแล้ว ลูกหลานจะออกลาเนี่ย ออกลาแต๊กันเนาะ ศรัทธาเนาะ ลูกหลานเฮาบ่อยู่กับบ้านกับจองโด ไปทำการทำงาน ไปศึกษาฮ่ำเฮน ไปตี้อื่นตี้ไกล ไปตกลูกตกโผ ตกลูกตกเม ตี้อื่นตี้ไกลพ่อง ไปฮับจ้างอางบาย ไปอยู่ประจำอยู่ตังเปิ้นพ่อง แล้วก็ป้อแม่ก็อยู่คนเดียวเดียวโดด ก็เซาะหากะ ขอหากะลูกกะเต้าจะมาหา เดือนจี๋ปีใหม่เอกะ โอ้ ปีนั้นเนี่ยอีแม่ได้ตังค์ตึง 2,000 ปาย เขามาดำหัวนะ ปีนี้ได้ 200 ก็ไม่ไปตามเนาะ ไปตามมันนะกะ เขาไม่ได้มาดู แล้วก็ลูกหลานจะออกลาออกสาเนาะ ศรัทธาเนาะ มากึ๊ดฮอดเดี๋ยวนี้ก็ได้แก่โรคโควิดนี่กันเนอะ ศรัทธา แล้วก็เวลาว่าเปิ้น สุมาเนาะ อยู่ดีมีสุขนะล้นเนอะ เปิ้นเสพกายนะ ปลาปูปลาเตาน้ำก้ำใจอะเนาะ แล้วก็น้ำนั้นเปิ้นก็อาบ เนี่ยมันสะดวกสบาย แล้วเปิ้นว่าเนี่ย ศรัทธาญาติโยม อันน่ะ ที่เปิ้นตุ๊กเปิ้นผานกั้นอยากน่ะนะ เอา เฮามากึ๊ดผ่อ อย่างตังเฮาเนี่ยกินแต๊ตานแต๊ ยามเจ้าเนี่ยมาฉันข้าว ตามว่าไหมเด้อเนาะ เปิ้นมาตานโคข้าวเต็มโต๊ะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นมาตานโคข้าวโคน้ำเนาะ เณรก็ขุนมาห้างๆ ศรัทธา ก็กินปิ้น 20 คุนก็บ่เสงบ่ซ้ำเด้อ แล้วก็กินกันสองก้อสองตุน ตุ๊ลุงกับหลวงพ่อ เอาก็อู้ว่า หลวงพ่อ ก็เฮากิน เฮาฉันเนี่ย เป็น 20 คุนก็บ่เสง มากึ๊ดฮอดที่เปิ้น หนีลี้ภัยสงครามเนาะ มันอยู่ใกล้เอาไปตานเปิ้น มันอันเสียดาย มันซ้ำเสง เปิ้นก็กินแต๊ตานแต๊ อันเนี้ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอ้ย บ้านเฮาเมืองเฮาเนี่ยดีที่สุดอ่ะ บ้านก็บ่กั้น เมืองก็บ่อยาก บ้านเปิ้นนี่นอนไปอันน่ะวะ นะ อย่างประเทศอินเดียน่ะ นอนไปอันน่ะ เป็นประเทศพุทธภูมิดอก แผ่นดินที่พระพุทธเจ้าของเฮาประสูตินะ บ้านเฮาเมืองเฮานี่จะกินหยังก็ได้กิน เมืองล้านนา เมืองเหนือเฮานี่ กินตานหยังก็โมน ศรัทธา อันนี้มันมาโกนเลยนะกะ แต่อันนี้มาโกนเลยนะกะ ศรัทธา เนี่ย แล้วก็ห่าจะลุงกินคุนนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ใจ้ว่าบ่มีนะ มากึ๊ดถึงสมัยแต่ก่อน ครั้งพุทธกาลมาก็ตึงมีดู โรคห่า โรคหยังเนี่ยนะ ปิ้นว่าโรควัณโรคกาเนี่ย มันตึงมีมาแต่หึงอะดู มาเมินแล้ว แต่มันก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวนี้นะ อย่างขี้ตูดก้าอ่ะนะ หรือว่าจะปิ้นโรคซาร์ส โรคอัน โรคไข้หวัดนกก้า มะก่อน ฉี่หนูก้า ที่มันติดต่อมะก่อนนะ เปิ้นว่าหายจากโลกเนี่ย มันก็บ่หาย มันก็มีอยู่อันเนาะนะ แต่เฮาก็ลืมมันไปให้พ่องแล้วเนี่ย เนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้ไอ้โควิดเนี่ย มันก็มาปิ้นส่วนหนึ่งของชีวิตเฮาอีกแล้วนี่ เฮาก็ระมัดระวังไว้เนาะ โอ้ ตังบ้านเปิ้นเมืองเปิ้นเนี่ย เปิ้นระมัดระวัง เปิ้นก็ติดกันแต๊ วันหนึ่งปิ้น 180,000 อะดู ทางอินเดียนะ ตุ๊ลุงฟังข่าวเนี่ย อ้าว ห่าจะลุงกินเมือง กินคุนนะ แล้วก็มีตีนก็บ่ล้ำได้ย่างได้เตียวดู โอ้ ก็มันขี่รถเตียวตางตีนเนี่ยลุงเนาะ เอาเขาจะหลิ้นน้ำมันถูกความแล้วเนิ่มเดี๋ยวนี้นะ รถนี่ลงลึ่งเหมือนกันนะ มีรถก็บ่ล้ำได้ย่างได้เตียว ป่าเฮ่วจะโมนเหมือนปอยอะดู ป่าเฮ่วนี่นะ ศรัทธา จะโมนเหมือนปอยว่ะนะ แล้วก็ฮ่องตางก็บ่มีคุนไต่ มองใหม่นะ มองใหม่บ่มีคุนตำ ก่อนนี่เปิ้นตำครกกันดู ศรัทธา ตำข้าวกันนะ กระลึกบึก กระลึกบึกนะ ตุ๊ลุงนี่บ่ตันหันนะ มองก็บ่มีคุนตำ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีอันโฮงสีแล้วเนาะ ก่อนนี้มันจะมี ก่อนเขาดาแป๋งขนมก็โม่ ยังมีอยู่ก้า มะเดี๋ยวว่าโม่อะ ก่อนเดิมบ่มีข้าวแป้ง มะก่อนนี้โม่นะ มันเป็นอันนี่กะ อย่างคล้ายๆ กับคอนกรีตนะ หมุนไปหมุนมาเนี่ย มันบดไปบดสองรอบกันเนี่ย เสือลายดำจะสุนปื้นบ้าน นี่จะฮือหมู่เนี่ย ฝูงแรดจ้างจะขึ้น อยู่บนหลังคาดู หมู่ปูปลาจะดาษดื่น เนี่ย ปูปลาจะนักแล้ว แล้วก็ต้องอึ่งบ่ตันได้ป่องดู อึ่งนี่ ฝนตกวันนั้นนี่เปิ้นปอเอามาขายกันแล้ว ก็เขาเยียะหื้อมันแพร่พ่องกันเนาะ อึ่งตัวน้อยหลอ อึ่งตัวใหญ่เนี่ย มอกเขตจริงเนี่ย อึ่งตัวน้อย แล้วก็น้ำบวกหนองจะปิ้นปิ๊ด แต๊กันเนอะ น้ำบวกน้ำหนองนี่จะปิ้นปิ๊ดนะ แล้วก็ยังมี เดี๋ยวกันเนอะ น้ำบวกน้ำหนองนี่จะปิ้นปิ๊ด เปิ้นพ่นยา พ่นหยูกพ่นยากันนะ ศรัทธา กันเวลาฝนตกมา มันก็ไหลลุงอ่างลุงน้ำ นะ มันก็จะปิ้นปิ๊ดนะ ดีบ่ดีก็คันนะ ศรัทธาเนาะ สัตว์ปีกจะหนีไกลเนี่ย สัตว์ปีกจะหนีไกล แล้วก็นกยางตีนใสจะกินมะแห่ อันนี้แม่นหยัง มะแห่นะ มะแห่นะก้า ป้อแม่ จะอยู่ตังลุ่มเนี่ย ลูกคุนหนุ่มจะอยู่ตังบุน หมายความว่าจะฮือเนาะ สะเปาจะจุนกันบุนอากาศ เฮอบินเนี่ยกันเนาะ มันจ้างจุนกันนะ บุนอากาศนะ คุนฉลาดจะนอนดึง จะฮือนอนดึง คนสึ่งจะได้เยียะการ น้อยหน่า จะหนีป่าเนี่ย น้ำท่าจะไหลขึ้นเฮินเนี่ย ก็มันก็แม่นนะกันเนาะ ละน้ำมันจะไหลขึ้นเฮิน ก็เปิ้นต่อก๊อกขึ้นไปบุนจานวันเนี่ย ต่อก๊อกต่อน้ำขึ้นบุนจาน ก่อนนี่ ละอ่อนเดี๋ยวบ่ฮู้จัก โอ้ โธ่ สมัยก่อนตุ๊ลุงหาบน้ำ น้ำโป่เบอร์ 15, 16 อะนะ ลากเตย ลากเตยมา มี ไม้กานคอนเหล็กนี่ เดี๋ยวนี้ละอ่อนบ่ฮู้จักอะ ไม้กานปิ้นจะฮือ คอนเหล็กปิ้นจะฮือ น้ำโป่ปิ้นจะฮือ น้ำโป่นี่ภาษายองเนอะ ถ้าว่าภาษาเมืองแปลว่าน้ำคุ น้ำคุนี่หลอ แล้วน้ำถุ้งนี่ก็เขาฮู้จักอะแหละละอ่อนเดี๋ยวนะ น้ำโบยเด้ออะ น้ำบ่อห่างนี่เปิ้นก็บ่หื้อตึดเนอะ อ้าว แล้วก็ไม้กานคอนเหล็กเนาะ แล้วเปิ้นว่า สะเปาเฮอยนต์จะจนกันบนกลางอากาศ คุนฉลาดจะนอนดึง คนสึ่งจะเยียะการ แล้วก็จะหนีป่า หนีเข้าป่า น้ำต้าจะไหลขึ้นเฮิน เปิ้นต่อก๊อกเข้าหมดอะ ลุงเอ้ย ดินจะเปียงอยู่หน้ากอง ตี้ดอนจะอยู่ตังลุ่ม นี่ เปิ้นปรับตี้กั๋นเนาะ กองตี้อยู่บนดอนนี่จะอยู่ปิ้นตังลุ่ม หันบ่ คนจะอยู่บ้าน ไม้กานจะบ่ฮู้จัก พืชผลนี่จะได้นอน พืชผักจะได้นอนมุ้ง ญี่ปุ่นนี่ แล้วก็จะได้นอนมุ้ง ญี่ปุ่นจะครองเมืองไทย แต๊กั๋นเนาะ ญี่ปุ่นนี่ครองเมืองไทยนะ ลุงเน่อ ก็ครองจะหื้อ ตึงมื้อตึงวันนี่ เฮาใจ๊มันตึงวันเนี่ย โทรศัพท์นี่ก๊ะเนาะ แล้วก็รถลาหมดเนี่ย แม่นหมดเนี่ย โทรศัพท์ โทรทัศน์ เป๋นของ made in Japan หมดก๊ะ เมืองไทยเฮาก็มีเน่อ แล้วก็อยากกิ๋นอันใดก็บ่ต้องสอด บ่ต้องล่า ไปตี้กาด มันตึงมีหั้นสัปปะ แต๊กั๋นเนาะ ไปตี้กาดหั้นหมดอะ ยามเมื่อเห็ดก็บ่ต้องไปล่า ไปขึ้นดอยลอยห้วย มันตึงมีตี้กาด คันได้มีสตางค์นะ โบกกับปูกกับหมอด จะบ่มีหยังกิ๋น นี่ จบ ศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็เกยเอามาว่าแล้ว แล้วมาว่าซ้ำแหมกำ ปัดฝุ่นเนาะ ศรัทธาเนาะ ปัดฝุ่น ศรัทธาญาติโยมก็อดใจ๋รอสักกำเน่อ เดี๋ยวก่อนเน่อ ศรัทธาเน่อ อดใจ๋รอสักกำ เพราะว่าตอนนี้ตุ๊ลุงก็อันนี้ไปหน่อยเนาะ ตุ๊ลุงเสียงแหบไปหน่อย เดี๋ยวตุ๊ลุงจะพักกิ๋นน้ำกำเดียวเนี่ย ฟังเพลงยองสักกำหน่อยโลงเน่อ ฟังเพลงยองสักกำ เดี๋ยวฟังเพลงยองสักกำก่อนเน่อ โตผมเป๋นคนบ้านไก๋ เป๋นลูกป้อไทย อีแม่มูลเมือง เจอผมมันตึงหลังต้อง ป้อแม่ปี้น้องอยู่บ้านแสนเมือง โตผมอยู่กับเมยเก่า เยียะนาปลูกข้าว อยู่เหล่ามาเยิง บ้านผมของกิ๋นหลายอย่าง กิ๋นเต๊อะ อีนาง มีเถิงมาเอิงเติง เมื่อแลงผมเมื่อกิ๋นเหล้า กิ๋นแล้วเมา กิ๋นเหล้ากำเฟิง เมื่อคืนสดเมื่อแม่จำ แสบๆ คันๆ พ่อผูกมาเยิง แต่ว่าโตผมเมื่อแอ่ว ขี่รถเจ็บแอว ยามาฮ่าสีเหลือง วันซืนไปปะสีม้อย อยู่บ้านหอมดอย ปิ๊นเปิดปิ๊นเลิง วันหน้าเฮาปะกั๋นใหม่ มีตี้ไหนปะกั๋นตี้เมืองเถิง เพลงยองก็มีต่ออีก ขอหมู่อี้ปี้อย่าไปกึ๊ดขุ่นเคิง แต่งกั๋นฮ้องเล่นเอาโมน มาได้ก็โผนเตลิดเปิดเปิง ผมเป๋นลูกคนยอง ป้อแม่ปี้น้องฮู้กั๋นฮู้เลิง วันหน้าเฮาปะกั๋นใหม่ มีตี้ไหนปะกั๋นตี้เมืองเถิง เพลงยองก็มีต่ออีก ขอหมู่อี้ปี้อย่าไปกึ๊ดขุ่นเคิง แต่งกั๋นฮ้องเล่นเอาโมน มาได้ก็โผนเตลิดเปิดเปิง ผมเป๋นลูกคนยอง ป้อแม่ปี้น้องฮู้กั๋นฮู้เลิ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อู้ไปก็ดังแตนไปทีเดียวอะ ก็เลยพักเบรก จิบน้ำไว้หน่อยหนึ่งเนาะ ขอบคุณเนอะ ศรัทธาที่เพิ่นฟังกัน โทรมาหลังไมค์ก็มี กะเดียวก็โทรมาเนอะ ศรัทธาเนาะ ก็วันนี้ ศรัทธาญาติโยม ที่ได้ฟังอยู่ในขณะนี้ก็คือรายการธรรมะ เป็นรายการธรรมะ และเจ้าของรายการเปิ้นไปปฏิบัติศาสนกิจเนาะ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม เลยมอบหมายถวายเวลาหื้อตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็มาบริหารเวลาเนาะ ประคับประคองเวลาไป แล้วพูกเจ๊าตุ๊ลุงก็มาอยู่ วันพูกเจ๊านี่เป็นรายการตุ๊ลุงโดยตรงเนาะ วันพัด วันศุกร์ วันเสาร์ ตั้งแต่ตี 3 นะ จนถึง 5 โมง ก็จะออกตึงเจียงใหม่เลย แล้วก็ตึงเมืองฝาง ตึงแม่แจ่ม ตึงเวียงป่าเป้า ตึงพะเยา เจียงฮายนี่บ่ได้ยินเตื้อ 5 โมงวันน่ะ เปิ้นจะเปิด อาจารย์พระครูเปิ้นก็เข้ารายการ แต่ตุ๊ลุงก็วันพัด ศุกร์ เสาร์ มาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 14 เนอะ ศรัทธาญาติโยม วันเนา พูกก็ไปวัดไปวากัน ก็ทยอยกันไป ศรัทธาญาติโยมเนอะ ทยอยกันไป แล้วก็ไปก็ถ้าว่าเฮาบ่แตนเอาปอนก็บ่เป็นหยังเนอะลูกเนอะ ไปโวยมาโวยก็ได้ ไปใส่ข้าวน้ำกำกิน ใส่ขันศีลขันสุมา ไปปักจ้อปักตุงเฮ ไหว้พระเจ้า ไหว้พระธาตุหยังเฮก็ได้นะ แต่บางทีบางแห่งนี่เปิ้นปิดวัดก็มีนะ ศรัทธานะ จะไปประมาทกันเนอะ แล้วก็ถ้าว่าเฮาไปยามเจ๊า เฮาถ้าไปตอนหล้าตอนขวายมานี่ คุนห่างแล้วบ่ อี้มาก็ได้เนาะ มาก็ได้ เทศกาลปีนี้ก็เป็นอย่างอี้ไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ห่างหายกันไป มันก็เอี้ยเนาะ แต่ก่อนอ้อนมากับเดี๋ยวนี้มันก็บ่เหมือนกัน จิตใจคนเฮามันก็บ่เหมือนกัน แต่ก่อนกับเดี๋ยวมันก็ผิดแผกแตกต่างกันไปนะ ยามเมื่อเฮายามน้อยยามหนุ่มนี่ก็โมนน่ะ โมนกับการหลิ้นการโห ก่อนเนี่ยเวลาปีใหม่นี่ เปิ้นจะมีหลายอย่างดู มีลุงผีมะกวักของกัน เฮาก็บ่หันสักกำเลยนะ แปลว่าลุงผีมะกวักเลยนะ มะกวักที่เปิ้นเอาปั่นฝ้ายเนี่ย ที่เปิ้นเอานี่กะ ผีดุ่งผีมะกวักกำเนี่ยนี่มันมีลูกนะ แล้วก็เปิ้นก็จะมี เปิดหลิ้นไฮโลหลิ้นไพ่กันในที่สาธารณะนี่นะ ตำรวจเปิ้นบ่ยับเตื้อนะ เปิ้นก็ปล่อยเขาหลิ้น ก็หลิ้นก่อน บ่ใจ้หลิ้นหนักอะเนาะ เปิ้นจะหลิ้นจนว่าเสี้ยงเงินเสี้ยงทองกันนะ หลิ้นเอาโมนกันได้หรอเนาะ อันหมู่หดน้ำก็หดน้ำกันไป หมู่หลิ้นก็หลิ้นกันไป มันปิ๋นอย่างอี้เมื่อก่อน มันก็โมนไปคุนอย่างเนาะ เวลาว่าไปวัดไปวา ก่อนนี่ก็คือตุ๊พระเปิ้นหลายอะ ตุ๊พระก็มีหลาย แล้วก็ศรัทธาก็ไปลุ่นศาลาจนออกมาตางนอก เต็ม เดี๋ยวนี้ไอ้กะมันก็กับโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ศรัทธาเนาะ ทำอกทำใจกันเด้อ ก็มันเป็นเวลาที่เฮาพักผ่อนเนาะ พักผ่อนอยู่บ้านอยู่จองเนี่ยดีแล้วนะ เฮาก็ โอ้ กันมีวิทยุนี่ก็จะขีดกันเนอะคนเฒ่านะเนาะ ศรัทธาเนาะ เพราะว่าเปิ้นก็ฟังวิทยุ ตึงครูบาอาจารย์เปิ้นมาออกรายการ เพราะว่าทุกช่วงรายการอะเนาะ ศรัทธาเนาะ ตางเฮาเลยนะ ทุกช่วงรายการ กันมีคลื่นเฮาก็มีคลื่นเปิ้น ตั้งแต่เจ๊าสายบ่ายเย็นนะ ยามเมื่อเจ๊าก็ตั้งแต่ตี 3 ไป รายการแรกที่เป็นรายการสดๆ เนี่ย จนถึงปู้นอ่ะ 7 โมง 7 โมงก็ยั้งกินข้าวน้ำจำข้าวงายกัน กินข้าวงายแล้ว โอ้ เอาแถมแล้ว ถ้ากินข้าวงายแล้วตั้งแต่ 8 โมง 9 โมง จนถึง 11 โมง วันนี้ฟังอาจารย์สมชาติเนอะ ตุ๊ลุงก็ติดตามเปิ้นฟังตลอดนะ อันนี้นะ นักเดินเท้าเหล็กกำแล้วเนี่ยนะ เปิ้นเตียวนะ โอ้ เป็น 2,000 กว่ากิโลไปถึงปู้นน่ะ อำเภอไชยาปู้นน่ะ ที่ หลวงพ่อพุทธทาสปู้นน่ะ แล้วเปิ้นชอบนอนป่าช้า ศรัทธาญาติโยม อาจารย์สมชาติเปิ้นหนุ่มแล้ว ตุ๊ลุงก็โด แล้วหื้อตุ๊ลุงไปนอนป่าช้าได้เหรอ บ่ได้แล้ว พุทโธ มันง่อมยะ อันกลัวแต่มันกลัวมันเก่าอะ มันง่อม แต่อันนั้นเปิ้นนอนได้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นไปนอนป่าแฮ่วนะ พุทโธ มันเงบสงัดยะ มันเงบสงัดยะ พุทโธ เฮามากึ๊ดผ่อว่าคนตี้เสี้ยงชีวิตไปเนาะ ลุ่มหายตายจากไป เปิ้นเอาไปเผาไปฝังอะ มันกี่ร้อยหมื่นปันชีวิตเนาะ ตั้งแต่ไท้ตั้งแต่เดิมมาเนี่ย ไผว่ามีเนอะ ผีในโลกมี ลองไปนอนผ่อลอ กันโกนี่ก็มีอ่ะ มันเป๋นแหน่จะได้เนาะ คนเฮาหมดลุมหายใจ๋ก็ไปตี้ป่าช้าป่าแฮ่วกั๋นหมด เวลาว่าเฮาต๋าย อันใดก็เป๋นของกู อันนี้ก็เป๋นของกูนะ บ้านจองหอเฮือนรถยนต์นี่ก็เป๋นของกู นี่นะ ต๋ายแล้วบ่ได้หยังไปสักอย่าง ข้าวของเงินทองสมบัติพัสถานทรัพย์สินศฤงคาร ตกของเป๋นลูกของเป๋นหลานหมด ศรัทธา เกี่ยวมาลุ่นหมด เฮาก็บ่มีหยังไป ขาวกับดำติดตั๋วเฮาไป มีเงินมีคำสุ่งตึกโฮงยา มีลูกมีหลานสุ่งตึกป่าช้านะ อย่างอาจารย์พระครูจ้างว่านะ ยามเมื่อหนุ่มปะกั๋นตี้โฮงเหล้า ยามเมื่อเฒ่าชะแลแก่ชราปะกั๋นตี้โรงยาโรงพยาบาล เวลามรณามาแล้วนี่ ไปปะกั๋นตี้เชิงตะกอน นี่แน่นอนเนาะ ศรัทธาเนาะ เนี่ย คนเฮานี่ ยามเมื่อบ่ต๋ายไปหันป่าแฮ่ว เตื้อเฮาขี่รถก๋ายนะ บิดหน้าไปตี้อื่นไหนดู ก็ไปบิดมันเยียะหยังเนาะ แหมหน่อยเฮาได้เข้าไปหั้นเนาะ ฟังของนี่นะ โก เนี่ย เวลาเฮาลุ่มหายต๋ายจาก บ่ได้อันหยังไปโตยสักอย่าง ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติได้ชั่วกาล จำต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย เนี่ย ส่วนความดีมีใจสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย ได้สถิตติดแน่นแทนร่างกาย ชนทั้งหลายเขาสรรเสริญเจริญพร ไปปะป่าช้าป่าแฮ่วเต๊อะ ศรัทธาญาติโยม เป๋นบ้านพักหลังสุดท้ายของเฮาละ คนเฮาเมื่อหมดลุมหายใจ๋ก็ไปตี้หั้นหมดอะ ตี้หั้นน่ะได้เป๋นบ้านพักหลังสุดท้ายนะ ป่าแฮ่วป่าช้าจะโมนเหมือนปอย ป่าเอ๋ยป่าช้า เป็นศาลาหลังสุดท้ายของชายหญิง มีอำนาจชาติยศปรากฏยิ่ง นอนตายนิ่งให้เขาเผาเท่าเทียมกัน เนี่ย เมื่อไม่ตายต่างมุ่งหมายกายของข้า เพราะตัณหา พาความคิดให้ผิดผัน ในที่สุดหยุดแค่ตายเหมือนเหมือนกัน อย่าหุนหันดันดื้อถือดีเอย นี่ ลุ่มหายต๋ายจากไปแล้ว เอาหยังไปโตยบ่ได้สักอย่าง ข้าวของเงินทองสมบัติพัสถาน ลูกหลานก็ไปโตยเฮาบ่ได้ เหมือนตี้ตุ๊ลุงจำต้อง มนุษย์เรา เอ๋ย เกิดมาทำไม มันเข้าท่าแต๊นะ อันบทปลงสังขารเนี่ยลุงเนาะ มันมีหั้นหมดอะ เอ็นใหญ่ 900 เอ็นน้อย 9,000 จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอยเนี่ย มันเป๋นอย่างอั้นแต๊เนาะ ศรัทธาเนาะ นะ สัจธรรมของชีวิตเฮาเนี่ย มันเหมือนกั๋นหมดอะ ตุ๊ลุงก็ได้ตะลุกแล้วเนี่ย เอ้า ใหญ่มาแล้ว ใหญ่มาโตมาได้ตะลุกหมดอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เพราะคนเฮามนุษย์เกิดเกิดต๋ายต๋าย ชีวิตวางวายเหมือนกั๋นจุ๊ผู้ ยากดีมีจ๋น บ่ว่าจะคนรวยคนจ๋น เมื่อเถิงคราวก็ต๋ายเหมือนกั๋นหมดเนาะ ศรัทธาญาติโยม มีใผตี้จะอยู่ก้ำฟ้า ฟ้านี่อยู่ก้ำคน แต่คนจะอยู่ก้ำฟ้า คนต๋าย ฟ้าก็ยังอยู่อยู่ ฉะนั้นก็ทำคุณงามความดีไว้เน้อ ศรัทธาญาติโยมเนาะ หมั่นกิ๋นหมั่นตานไป ใจ๋ ๆ นะ โอ้ อันนี้เปิ้นมาหลายเตื้อแล้ว เอ้า ก็เดี๋ยวก่อนเน้อ ตุ๊ลุงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศตี้ก้ำเนาะ ศรัทธาเนาะ ตุ๊ลุงก็อู้มาเมินนี่ ตั้งเมื่อ 6 โมงวันนี้นะ ตุ๊ลุงก็ลองเปิดสาย เผื่อใผตี้ว่าจะโทรมาเนาะ โทรมาเช็คความชัดหรือบ่ชัด หงอยู่ที่ไหน อยู่ทางใด จะเช็คความถี่ของวิทยุ หรือว่าจะแจ้งความหยังต่างๆ ก็ดีก็เจิญเน้อ ตอนนี้ตุ๊ลุงจะเปิดสายพ่องเนาะ เวลาตุ๊ลุงอู้ไปก็สายก็เข้ามาเลย ตุ๊ลุงมันจะกดวางนะ ตุ๊ลุงก็กดปิดเสียงเลย เสียงกริ่งแบบใดเนาะ ศูนย์ เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ พอสะดุ้ง แม่ปราณีก๋า เจ้า แม่นละเจ้า อัน ตายไปแล้วก็มีอย่างตุ๊ลุงว่า มีกับบุญกับบาปอะ เอาไป แต๊กะ แต๊กะ เนาะ แม่น อัน เลยเพียงพาเถอะ ยามเมื่อเพิ่นเป็นคนนี่เนาะ จะกินก็กลัวผลาญ จะตานก็กลัวเสี้ยงเนาะ ตอนตายไปเนี่ย มือแบนแต่แค่แต่งแข็ง บ่ได้หยังไปสักอย่าง นั่นน่ะ แต่กับบุญกับบาป ทำไปเถอะเนาะ ทำไป น่ะ เฮาก็ยามเฮาอยู่ได้ เฮาก็กินกินตานตานไปแต่เล็กแต่น้อยเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ เอาสะสมไปอ่ะเนาะ สะสม เจ้า บุญไป แม่ฟังเจ๊าละกะ เจ้า ให้ฟังเจ๊าละ ให้กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ดีละเด้อ วันนี้ได้สวดมนต์ได้เจ้า ฟังตุ๊ลุงเจ้า อัน ตะคืนนี่กะ อัน ตี้อันเณรลักษณ์เปิ้นอัน เปิ้นปั๋นพร เปิ้นมนต์น้ำ แม่บ่ได้ฟัง ประจำมัน สืบชะตาเนาะ เมาไปสวดมนต์ มันเดิ้กกะ เปิ้นสืบชะตาเนี่ย ปวดโตไปกึ่งชั่วโมงวันนะ อันนั้นเต็มสูตรเลยเนอะ น่ะ เพื่อมาเปิดพอ อันเณรเปิ้นพอเปิดสายแล้ววะ ตุ๊ลุงนี่ฟังจนจบอะ เจ้า อ้าว เจ้า ขอบคุณแม่ปราณีเนอะ เจ้า สาธุ 089-955-6506 เจริญปอน จะไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่พลอยอะ เจ้า แม่พลอย แม่พลอยฟังเนาะ ฟังชัดเจนเลยเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ตุ๊ลุง ดีละ ดีแล้ว เจ้า พวกเจ้าก็ฟังแถม ตะคืนฟังพระอาจารย์เณรลักษณ์ อันพอสัก 3 ทุ่มไปมันมีฝนมีลมเจ้า ที่บ้านเจ้าเนี่ย เป๋นหยัง เป๋นหยัง แล้วไปแล้วเนาะ ขอบคุณเนอะ แม่พลอย ฟังตุ๊ลุงชัดเจนดีเจ้า ชัดเจนเนาะ สาธุ สาธุ อันนี้แม่พลอย สีถ้อย เมืองฝางปู้นเนาะ เอาเข้ามา เจ้า ตุ๊ลุง แม่อุ้ยอิน แม่อุ้ยอิน เข้าฟังเนอะ ฟังเจ้าละกะ แม่อุ้ยอิน เจ้า สะเมิงเนาะ ฟังตุ๊ลุงสะเมิงแล้ว โอ้ย วันนี้เมื่อค่ำเมื่อหล้าแล้ว ฝนตก ใหญ่ไป ใหญ่กว่า ฝนตกวันนี้ก็มีลมด้วย ลม รู้ทางครูแหละ มาซุบจับฝุ่นได้ แต่ยายว่าตึงฝ่าตึงลุงก็จับยาย แม่นนอะ เป๋นหยัง อดเอา แต่เมืองฝางฝนตกมันกะ โอ้ ตกหนักตวย อันนี้เอาลมมาตวยนี่ เพราะว่า มันก็คงได้โชคได้ลาภเมื่อหลัง ส่วนใหญ่ก็โดนเลย ขอบคุณหลวงอินเด้อ หลวงอินสะเมิงแม่สาบ อันนี้ตุ๊ลุงมันจะเต้นตุ๊ อันนี้เนาะ แม่นละ แม่นละ อย่างตี้อู้ไปนั่นเนาะ อย่างตี้อู้ไปนั่นเนาะ เปิ้นไปเต๊ดธรรมเนาะ เปิ้นไปปฏิบัติศาสนกิจ ตุ๊ลุงก็กลัวว่า เปิ้นก็มอบหมายตุ๊ลุง เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ตังใด จากบ้านปิน อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาเจ้า แม่เจนจิลา แม่เจนจิลาเอี้ย เจ้า อ๋อ แม่เจนจิลา บ้านปินนี่เนาะ กำลังหาได้โทรเป็นครั้งแรกของตุ๊ลุงเจ้า ตี้อื่นก็โทรอยู่ โทรแล้วบ่าติดกู้เตื้อ บ้านปินนี่จังหวัดหยัง อำเภอหยังแม่ อันหยังก๊ะเจ้า อำเภอหยังก๊ะบ้านปินเนี่ย อำเภอดอกคำใต้เจ้า โอ้ ดอกคำใต้เหมือนกันเด้ เจ้า บ้านปิน อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาเจ้า โอ้ พะเยาเนาะ เจ้า โทรกูตูนกูโองเจ้า เจ้า ตุ๊ลุงก็ได้มามันเนาะ ก็ มันเนี่ย มาแตนไป ปุ๊ดแล้วนี่ก็เป็น ปุ๊ดกึ่งปุ๊ดกลางไป ขอบใจ ขอบใจ ตุ๊ลุงได้หาบน้ำได้ ฮะ แม่ก็ได้หาบเนาะ หาบน้ำโคน้ำโพนั่นนะ โอ้ นั่นก็ โอ้ ม่วนดีเนาะ มีมดอำก่อนอะ โธ่ ตักน้ำ ตักหนอง บั่นข้าวโบโล นึ่งข้าว เจ้า นั่นเนาะ แม่ก็ได้หาบ แต่ว่าเถอะ น้ำโพน้ำโพตำแข้งตำขาไม่กระเลือก รักเถอะ รัก เนาะ แต่ก็ โอ้ เนาะ ลำบากแต่เป็นละอ่อน แม่อ่อนเปิง แต่ละอ่อนเป็นเดียวจุ้ม ได้ยินอย่างสบายให้ลำ โอ้ เนาะ แล้วเดี๋ยวเขาเกิดมาจับแต๊ๆ กะ เขามันจะตุ๊ก แม่การ เจ้า ตอนเล็กเขาบ่ฮู้จักแหละ เจ้า ขอบคุณแม่เจียนจิลาหลายๆ เด้อ เจ้า สาธุ กราบไหว้สาเลยเจ้า สาธุ ตุ๊ลุง โธ่ ดอกคำใต้เหมือนกันได้นะ โธ่ พะเยาน่ะ เพลงเปิ้นม่วนนะ พะเยารอเธอ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตางใดจ้าแม่ ฮะ รายงานตัว บ้านดงป่าซาง ดงป่าซางนี่ได้ บ้านแม่ เจ้า บัวพินก็นะกะ เจ้า แม่หยังอันเนี้ย แม่หยัง อันมันตันเปิ้นเฮ้ย มันเตือนไปนะ เตือนแล้วเหรอ เตือนแล้ว ฟังตลอดนะ มันตันเปิ้น แม่หยังนี่ แม่ดวงคำเจ้า แม่ดวงคำไหมเนาะ เจ้า โอ้ เปิ้นว่าอยู่ดง อยู่ดงป่าซางเนาะ บ้านแม่บัวพินก็นะกะ แม่บัวพินก็ท่าจะฟังอยู่ เปิ้นโทรมาสักเติมเดียว แม่บัวพินเปิ้นก็ฟังนั่นแหละ มันโทรมตันเปิ้น อ่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เนอะ ที่เตือนมา แล้วก็ขอสุขอันยินดีเนอะ จ้ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยเนาะ จ้ะ จ้ะ เอาบุญฮักษาเนอะ สาธุ จ้า ไหว้สาเจ้า 0899556506 เจริญปอน เจริญปอน เดี๋ยวเข้ามาใหม่ 0899556506 เจริญปอน ติดแล้วเนอะ โอ้ อันนี้แม่ สี แม่จันสีเนาะ เจ้า แจ่งหัวริน เจ้า ฝนตกก็ โอ้ ตกอ่ะ ปุดโธโห อัน มันลมด้วยอ่ะ ลม ตะวา คืนตะวา ฝนตกนะ ตึงตกตึงลมเลยแล้ว แต่มันก็ตกแต่ก็บ่หลาย ตะวานี่ ฝนตก ตึงลม อ่ะ 3 ทุ่มครึ่ง ตะวา โอ้ ฝนหัวปีนี่ก็ระวังไว้พ่องเนาะ ขอบคุณแม่เนอ แม่จันสีเนาะ แจ่งหัวรินฝาง เจ้า สาธุ พี่น้องฝางมาแล้ว สีถอยก็มาละ แม่พลอยเขา เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่สมพัดอ่ะ เจ้า ฟังอยู่เนอ มาเปิดบ้าน โอ้ ทุลุงมาแตน ทุลุงมาแตนท่านครูอีกอ่ะ เปิ้นไปปฏิบัติศาสนกิจเนาะ แม่ย้อย เจ้า สันทราย เจ้า เป็นฝนเป็นลมเนาะเจ้า เป็นฝนเป็นลมนะ มันตกแค่หน่อยเดียว แต่ว่าลมเกินอ่ะ โอ้ กำกอก คือบักกูด เจ้า เป็นกำลังใจให้ทุลุงเนอ ขอบคุณเนอ สาธุ เจ้า สาธุ เจ้า 0899556506 เปิ้นออนไลน์ไปตังฝายหินด้วยนะ น้องบิวว่านะ เจริญปอน ครับ สวัสดีครับ คุณลุง พ่อบุญธรรมมาแล้ว พ่อบุญธรรมนี่ จำได้ แม่นแล้วครับ สังคำฟั่น ครับ ครับ ผงน้องเนาะ มีลมนักด้วยครับพุ่น โอ้โธ่ ลมแฮงแต๊กำเจ้าอ่ะ โอ้ แต่ก็มีก็แบบบ่ทันนัก โอ้ ก็ขนาดเก้าก็เก้าจะใหญ่กูดไปเนี่ย โอ้ กูดเลย มันได้กินแล้วเนาะ มันได้กินเนาะ โอ้ แล้วก็ไม้หักละกูด อันกิ่งไม้บะปองก้ามเนี่ยก็มันผู้ต้มผู้นิงเขางานเขาเนอะ ขนาด แสดงว่าแฮงงานละเนาะ แฮงกา โธ่ ก็อันเก้าก้างบอกไฟนี่ก็มันฟาดเข้ามาในนี่ติมเป้านี่นะ มากับฝนนี่เนาะ มาตึงลมด้วยเนาะ ก็น่ากา เต็นท์นี่ปึ้งหมดเนี่ย เพราะนั้น เต็นท์อันที่เปิ้นตั้งไว้นะ นาบุญมัดกับกัน มาเป็นได้โยงบาดู ข้ามน้ำปิงบ่กา กันเหลือวาวกะ อันนี้มัดแล้วนี่ มัดเจือกมันนะ คุณเอาลอกปีนแข้งปีนขาไปวัวเนาะ เพื่อจะไปอย่าง วาวนะ ขอบคุณป้อบุญธรรมนักๆ เด้อ ครับ กราบไหว้สาครับ สาธุ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ สวัสดีปีใหม่ ปี้น้องศรัทธาเฮาตึงหมดตึงเสี้ยงเด้อ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง อ๋อ แม่น้อย มาแล้ว เจ้าค่ะ แม่น้อย แม่น้อยฟังเจ้าละกะ ดี ตะกี้ก็ฝนตกเหมือนกันนั่นน่ะ ฟ้าฮ้องฟ้าคาง คิดว่าบ่ได้ฟังเหียแล้วตุ๊ลุง ถ้าท่านพระครูเปิ้นไปธุระแต๊ เออ เปิ้นไปธุระเจ้าแม่ เจ้า แม่น้อย แม่อยู่อันไหนก็แม่ขจารครับนะ บ้านเนี้ยหยังก็ แม่อยู่บ้านหยังก็ บ้านหนองบัวเจ้า เออ หนองบัวนะ บ้านนั้น บ้านแม่จิรพันธ์น่ะเนาะ แม่บ้านใกล้ๆ บ้านลุงเย็นนะเจ้า แต่หนองบัว เจ้า หนองบัว วปป เวียงป่าเป้า ตังปุ้นก็มีลมมาแม่ ฮะ ตังปุ้นก็มีฝนมีลมมา มี ฝนก็ตก ลมก็ลม ดีกะ เจ้า เจ้า แม่น้อย กำลังใจตุ๊ ลุงเนอะ ขอบคุณเนอะ แม่น้อย เจ้าค่ะ สุขสบาย เจ้าค่ะ ไหว้สาเจ้าค่ะ โอ้ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยเนอะ สาธุ สาธุ ครับผม เจริญปอน เจริญ เจ้า ตุ๊ลุง ตังใดจ๊ะ ลุงน่ะ ตุ๊ลุงจำได้ก่อ ยายปันกะ ฮะ ยายปันนะ ยายปัน จำได้ก่อ ยายปัน ไม่ใช่ บ้านป่าคา ทำงานสงบก่อนอะ ไม่ใช่จะไปแอ่วเจ้าป่าจัดอะ อ๋อ ไปปิ้นหยังก่อ มันสงบก่อน เนาะ มันเดือดร้อนเลย ได้ไปไหนอะ มันไกลตัวมันน่ะ นั่นก็อยู่บ้านเนอะ ไม่เมือไหน อยู่บ้านน่ะ อัน อยู่ เฮาก็กับบ้านนั่นกันแล้วอัน เมือไปไหนน่ะ อยู่บ้านหั้นเนาะ อัน ตังปุ้นเป็นหยังไงตุ๊ลุง ก็มันก็เหมือนกันนั่นน่ะ เปิ้นก็อยู่บ้านอยู่จ้องกันนะกะ นะ น่ะ ไปวัดหมดนะ เปิ้นไป ไม่ใช่บ้านหรอก เปิ้นหื้อปิ๊กหนึ่งพวกนะ อั้นก็ทยอยกันมา มาแล้วก็ปิ๊ก มาแล้วก็ปิ๊ก อันนี้ไหน แล้ววันที่อันตานนั้น แต่เราเขาก็เอาหยังไปไว้แล้วก็ปิ๊กมาบ้าน ถ้าเปิ้นทำพิธีแล้วปิ๊กไปเอาว่าตุ๊ลุง อั้นกะ เขาลูกเกาะเนาะ มันโรคมาใหม่ตุ๊ลุงเนาะ นั่นน่ะ ไปประมาทมันเนาะ มันเชื้อโรคเดินได้ เฮามันหันปิ้นโตปิ้นตีนก็มันโดดใส่เฮาอย่างแมวอย่างหมานะ หันโตปิ้นตีนยังแควนกะ อันนี้มันหันโตได้ จ้า จ้า โดยเฉพาะกับ จ้า ลูกหลาน จ้า ฟัง อยู่เนอะ ยายฟังอยู่เนอะ สาธุเนอะ ยายเนอะ พัฒนาในตุ๊ลุงเนอะ เจ้า ยายปัน อันนี้ปุ้นปัจจุบัน บ้านป่าคาดอยสะเก็ดปุ้นน่ะ ศรัทธาของท่านอาจารย์นิพนธ์น่ะเนาะ เจริญปอน โอ้ เวลาตุ๊ลุงเหลือหลายอยู่ ตุ๊ลุง อยู่ตังใดจ๊ะ อันนี้เจ้าอันกำลังโทรใหม่เลย แม่หยัง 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 ชื่อฟองจันทร์เจ้า โอ้ จะอยู่บ้านผาลาด ตำบลนาทราย อ๋อ อำเภอลี้ ลำพูนเจ้า ฟอง จันทร์เนาะ อยู่ผาลาดอะ เจ้า โอ้ อยู่ผาลาดดู เจ้า เจ้า ผาลาดลี้เจ้า ตำ บลนาทรายเนาะ ตุ๊ลุงเคยไปดอยไหนนั่นน่ะ วัดครูบาโตอะ วัดดอยขุมเงินน่ะเนาะ วัดดอยขุมเงิน วัดดอยขุมเงิน ด้านนาทรายเจ้า นาทรายเนาะ เจ้าอยู่ทาง ทางภาคตะวันตกไปอยู่เจ้า บ้านหัว บ้านหัวนั่นก็เคยไปปั้นพระเจ้าตันใจอะ วัดบ้านหัวอะ บ้านหัว บ้านหัวเจ้า บ้านหัวเนาะ ตรงนั้นขึ้นไปตางชื่อบ้านเจ้าแยกแต่ลูกพระบาท อ๋อ ข้าวต้มอยู่แยกมาทางอันภาคตะวันตกอะ มาบ้านเจ้า อ๋อ โอ้ ตังปุ้นนี่เปิ้นก็ฟังกันหลายเนาะ ตังเมืองลี้นะเนาะ เจ้า ฟัง อัน คนเมืองลี้ จะ ฟังทุกคืน จะฟังตลอด แล้วจะโทรมา โท รมาใหม่เนาะวันนี้ เจ้า รายใหม่ โอ้ ฝากไปตัง เจ้า แม่บุญปันด้วยนะ แม่บุญปัน แม่ซ่อน แม่ซ่อน เปิ้นอยู่นาทรายเหมือนกันนะ อยู่แม่หว่างบุญ แม่ซ่อนนะ แม่ซ่อนอยู่แม่หว่างเจ้า แม่หว่างบุญน่ะ หว่างบุญจากบ้านเจ้าไปเป็นซาวกว่าโล แก่แม่หว่าง เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ล ุง ขอบคุณเนอะ สาธุ เอิ้นไปตังไหว้สาบารมีธรรมอาจารย์พระครูปลัดวินัยเด้อเนอะ อภินันโท ครูบาวินัยจากวัดบ้านปาง เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ตังใดจ้าแม่ ถ ามกระจาง แม่บัวคำนู้นน่ะ เจ้า แม่บัวคำกินนะกระจางแม่หมอเมา ฟังก็เป็นเด้อ ฟังตุ๊ลุงกันได้แต่เจ้ากันนะ อ๋อ ฟังตั้งแต่หัวค่ำอ่ะเนาะ ฟังตั้งแต่เจ้าแล้วอ่ะ ดีกะ พวกเจ้าก็มาอยู่ตี 3 ก็ฟังกัณฑ์ธรรมเด้อ อ่ะ เทศน์ไปธรรมสามเจ้า พัสสุกร์เสาร์แลงธรรมสองแลง ตอนวันพูกตอนเจ้าก็ออกอีกนะ ออกกะ วันพัสแล้วเด้อ อันพูกไปคิวตุ๊ลุง อ๋อ พูกไปคิวตุ๊ลุง พัสสุกร์เสาร์ฟังเขาเป็นประจำครับ ขอบคุณแม่บัวคำเด้อ พูกกับวันพญาวันพอดี ฟังท่านที่เจ้าที่ ยินดีเนอะ เนี่ยก็ขอเบอร์โทรอ่ะ มารู้จักเบอร์โทรมัน สาธุ สาธุ แม่บัวคำ จินา ตัดจ่างเวียงหนองล่อง เจริญปอน สาธุน้อง แม่บัวคำ แม่คำปันเนาะ แม่คำปันเหล่าสันปิง มาแล้ว ฟังมา 6 โมงแล้ว โอ้ ฟังเจ้าเนาะ ฟังต้นแลงต้นค่ำ อันนี้ห้วยต้องสัก เนี่ย ฟังห้วยต้องสักอ่ะ โอ้ สถานีเปิ้นดังไปไกลเนี่ย แต่แม่จันเฮาก็ฟังอยู่ก้า แม่จันเลื่อนใสก็ตางปู้นเนาะ เจ้าก็แม่ดี สุวรรณล้อมบุญน่ะ ป่าซางน้อย เปิ้นโทรมาหลังไมค์ เปิ้นฟังอยู่เน้อตุ๊ ได้ยินเจ้าที่แล้ว ตางป่าซางน้อยก็ฟังกันหลาย ก็ขอบคุณเด้อแม่คำปันเด้อ เจ้า สาธุ เวลาตุ๊ลุงก็หลายอยู่ ก็จบนี่แหละตุ๊ลุงก็ไปนอน พูกเจ้าตุ๊ลุงก็ลุกมาแล้ว ตี 1 ตุ๊ลุงลุกมาละ เปิดเพลงเก่าคนเฒ่าฟัง เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง น้ำบุญเราขวัญกันเนี่ย แม่จันเลื่อนใสมาแล้ว สวัสดีปีใหม่ แต๊กะ แต๊กะ สวัสดีปีใหม่ตวยเนอะ Happy Happy New Year เอาไว้แล้วปี ปีเดือนวันพันจอด แต๊กะ เดี๋ยวก็ถึงปีอะเนาะแม่จันเนาะ นั่นแหละกะ สองหายตั้งปีแล้วนะ ก่อนนั้นเนาะ นั่นน่ะถึงว่าน่ะ เณรเฮาบ่ได้บวชภาคร้อน 2 ปีแล้วก็บวชโทษ ม.1 นี่มีเอ็มแล้วเนี่ย ก๊อตทำได้เนี่ย เยียะฮือดีเอี้ย ได้อันหน่อใหม่มาแทนนี่นะ ก็น่าหน่อแซมมันมีอ่ะ สังเกตเกณฑ์ก็ไหวอันบวชภาคฤดูร้อนมาเลยดักซับกันไปก่อนเนาะ ตอน นั้นอากาศที่แรกเพิ่นก็จะมีกันแน่นอน แล้วมันมาเกิดเป็นอย่างอี้ไปนี่ บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปนะ อดเสียงโหดนะ โอ้ เอาเข้าเข้ามือได้ออกบ้านไปตั้งใจ โอ้ เอาน้ำเอาทำพิธีตั้งเนาะ กินตานไป น่ากะ โอ้ ก็มีอันตุ๊เจ้าตึงหลายมาออกวิทยุนี่นะ นี่ก่อนนะบอกอยู่นะ ฟังแก้ง่อมกันไปนะแม่เนาะ น่ากะ นี่ยังบุญอยู่กะ บุญส่งมาถึงบ้านนะ แก้ง่อมกันไป นั่นเนาะ กันเอาไปเอาก็โกได้นี่ละ โอ้ แต้กะ แต้กะ ฮ้อนเหลือกำเหมาะแหละ เฮาอยู่เอี้ย มัน กวาดก็คือไปใส่โค แล้วก็ปิ๊กกันนะ ไม่ได้ไปออกกันอยู่นะ ยอยกันมา มันจะมามึน เดี๋ยวยำก็ยำ ฝ่าวฝ่าวยำ ยำไว้แล้วก็มาแล้ว อัน ฝ่าวยำไว้พริกแดงนี่ ก็มันมี โอ้ มะแลงนี้เป็นว่าลมมาตางหอมนั่นตะ โอ้ นะครับ พวกตัวก้อมกอกนะหลวง แม่จันก้อมกอกกันนะ อาจารย์พระครู เตะแล้วไม้ ให้ก็กิ่งกับใหญ่หักกันเนาะ โอ้ นะครับ โอ้ย เป็นดีเสียดาย หั้นก็เดี๋ยวเปิ้นเปิงหุมแต้แต้เนาะ เอามาอยู่เฮา ป้ายหั้นก็ลุ้มไปแล้วเนาะ วัดป่าบงเจริญ เออ ป้ายก็ลุ้มเอ้ ลุ้ม เออ ป้ายเดี๋ยวไปถ่ายฮูปก็นะ อ๋อ ยิ้มไม่ให้อะนะ โอ้ย ถือว่ารุนแรงแล้วกู้เตื้อนะ ก็นั่นกะ โอ้ ก็ตี้นี่ก็อั้นกะ ก็เก๊าไม้ก็ไม้หักลักกูดเหมือนกันนะแม่ นั่นเนาะ ปะโท ขี้เยื่อนี่บิดมาเป็นกองกองเลย โอ้โท เจ้านี่จะช่วยกันกวาดกำกะ บ้านแม่นี่เป็นว่าฝนตกหนักวันเนี้ย โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว โธ่ กู้เจื้อได้ก็อ่อยชิดชัดชิดชัด มะแลงนี่ปอจุ่มปอเย็นนะ แล้วก็มันก็ปอลมซะก็ได้นะ มันมาซิ่งไปตางดอยหล่อนะ ลม ลืมกึ๊ดใจไว้กับเปิดป่องไว้นะ แล้วก็มีปิดกับมุ้งลวดอ่ะ ที่นอนมุ้งกระต่ายเฮาตึงหลังนี่ปิดบ่ มุ้งกระต่ายนี่ปิดบ่ได้ ปิ๊กเปิ้นนอนบ่เนาะ กุฏิน้อยบ่ เปิดไว้ไม่ได้ละ หน้าฝนเนี่ยนะ มันลุ่มลองน้ำเจ้าอะ ลุ่มปิ๊กมา เจ้า ตะเคียนนี่เด้อ ตุ๊ลุง ขอบคุณแม่จันหลายๆ เน้อ โอ้ย สาธุเจ้า เวียงท่ากาน เวียงท่ากานนะ สันป่าตอง เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ท่านตุ๊ลุง เออ อันนี้ตางใดจ๊ะ แม่เพียรเจ้า บ้านใหม่กาญจนา อำเภอจุนเด้ อ๋อ แม่เพียรบ้านใ หม่ จังหวัดพะเยาเจ้า เขากัน ใครได้เบอร์โทรกำลังหันได้เนี่ย กาญจนาเนาะ กาญจนา เจ้า ธรรมะวันนี้ม่วนเนาะ ตุลุงว่าไปสะเปะเฮดละเว้ยเนี่ย ถึงสไตล์ตุลุงเ นี่ย แต่ก่อนก็ได้หาหมู่กันนะ หมู่ฮู้จักอยู่ขอเหล็ก ขอเหล็กนะ ในการ เจ้า ขอเหล็กนะ ทั้งทุกวันทุกตนทุกองค์อะเจ้า จังหวัดหยังอะ พะเยากะ จังหวัดพะเยาอะ เจ้า จังหวัดพะเยา อำเภอจุน ตำบลจุน จังหวัดพะเยาเจ้า อ๋อ บ้านใหม่กาญจนา อ๋อ ให้กำลังใจท่านตุลุงเลยเจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆเนอะ แม่เพียร เนาะ เจ้า สาธุ สาธุ กราบไหว้สาเจ้า คนรุ่นเฮานี่ตึงฮู้จักหมดดอก ขอเหล็กแม่การนะ โอ้ เข้ามาใหม่เด้อ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ 0899556506 ตุลุงก็จะมาตกมาแตนเหมือนกัน เจริญปอน เจ้า นมัสการเจ้าตุลุง โยมพิสมัยเนาะ เจ้า โอ้โห อันนี้หลายสายขนาดเลยนะ แล้วบ้านเนาะ ซ่อมไฟดับตั้งแต่ทุ่มอะ เจ้า นี่ก็ดับเนาะ ตอนแลงอะ มันลมนะกะ ตอนมันลมอะ ลมแฮง ไฟดับ ดับเนี่ยมันดับตอนเฮาไปอาบน้ำ ดีนะต้องเปิดน้ำรอไว้ ก็ลองเช็คพอแล้วก็ว่า เอ๊ะ ฟังจังใดดี เลยเอาโทรศัพท์มาเสียบสมอลทอล์กฟังนี่ เจ้า เสียบสมอลทอล์กเปิด อ๋อ เป็นพระตุลุงจัดเลยจ้ะ อันอาจารย์พระครูเปิ้นโทรมา ขอตุลุงบริหารเวลาให้ ตุลุงก็เข้ารายก าร ใช่ ปกตินี่วันพุธนี่ท่านอันอะไรก็จะออกแล้ว ก็คงจะต้องพุ่นน่าจะไฟดับเหมือนกัน ว่านะ ไฟดับตั้งหลายที่หลายทาง มันยังบ่มาเติบเดียว เดี๋ยวนี้ยังมาได้ ข นาดเลย เพราะว่าจะ แต่ฝนตก ฝนตกก็ แต่ต้องค่อยนักตาดาลมแฮงอย่างที่บอกว่า มีก่าลมอะ ฝนแต้มก็หลาย อ้าว ขอบคุณโยมพิสมัย ม ันตกหนักอะ อยู่ดีมีสุขเนอะ สวัสดีปีใหม่โตย เจ้า สวัสดีปีใหม่ทุกคน แล้วก็คนฟังทุกคนเนาะ ตึงพะเยา ตึงน่าน แล้วก็ไปเวียงเชียงใหม่ อ๋อ อีกฝั่งจะได้ยิน บ่ได้ยินเนาะ มันจะเวียงป่าเป้าตัว เมืองฟ้าก็ได้ยิน ฟังนะเจ้า สาธุ สาธุ 089 089 955 6506 อ้าว เวลาหลายอยู่เนอะ เจริญปอน ข้าพเจ้าเจ้า คุณลุง สวัสดีปีใหม่ แม่ซ่อนนะ เจ้า โอ้ แม่ซ่อน แม่ซ่อน ฝนตกหนักกะ มันฝนแต่ก็บ่ปานใดก็ มันอันนี้กะ มันก็เย็นนะ มันลุ่มนี่กะ เจ้า นี่รองจาน ฮู้จักกะ รองตลาดนะ ฮู้จักกันเหรอ เจ้า ฮู้จักกัน นะ กำลังจะทุลงเด้อ ขอบคุณแม่ซ่อนโทรมาเด้อ ดังทุกๆ เจ้า ว่า สาธุ สายมันตึดๆๆ นี่ตลอดเวลาเนี่ย เพิ่นโทรเข้ามาเนี่ย อ้าว เข้ามาแถม 089 955 6506 เจริญปอน เจ้า อยู่ตังใด อยู่ต้าจ้าง เวียงหนองล่อง เจ้า แม่นหยังก็ อยู่ต้าจ้าง เวียงหนองล่อง แม่นหยัง แม่น้อม แม่น้อมนี่เนาะ เจ้า ต้าจ้าง ฟังรายการนี้ก็ม่วนกำเก่าแต๊ กำเก่า ที่เปิ้นว่า คนเฒ่าเปิ้นว่า ใส่ยายกระปุง อย่าลง อย่าพัน เข้าในสวน ใส่ไฟฟ้านะกะ ม่วนเนาะ อย่างน้อยอย่าลงกินน้ำบ่อ แต่ แม่นเนาะ เจ้า ม่วนดีเนาะ เจ้า เจ้า ขอบคุณแม่น้อมหลายๆเด้อ แม่น้อม แม่น้อม ท่าจ้าง ผมเคยได้ยินนะ ถ้าโทรมาครั้งแรกกะเนี่ย 0899556506 เจริญปอน นมัสการค่ะ จากดอยน้อยพัฒนา หนองหาน สันทรายค่ะ อ๋อ ดอยน้อยพัฒนาเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ธรรมะวันนี้ฟังม่วนดีค่ะ โอ้ ขอบคุณหลายๆเน้อ เป็นกำลังใจให้ตุ๊ลุงนะคะ ขอบคุณเน้อ ดอยน้อยพัฒนา ค่ะ นมัสการค่ะ สาธุ ตำบลหนองหาน อำเภอสันทรายพุ้นเน้อนี่นะ โอ้ คลื่นเฮาก็ไปไกลขนาดนั้น เจริญปอน ตังปงดอนนะ แม่ฟองเขาหายแซบนะ เจริญปอน ครับ ครับผม นมัสการหลวงพ่อครับ ผมมาจากพะเยาครับผม โอ้ย พี่น้องพะเยามาไกลได้นะ พี่หนานเนี่ยนะ ครับ พี่หนานเนี่ย พ่ออาจารย์อยู่แถวไหนนะครับ ฮะ พ่ออาจารย์อยู่แถวไหนนะครับ อยู่วัดพระธาตุดอยน้อย ใกล้ๆกับพระครูอภิวัฒนวิกรมที่เพิ่นออกกูเตอร์นะกะ ตำบลเดียวกันนะ ตำบลเดียวกันนะครับ ปอนหยังก่อ ก็ได้น้ำมนต์อย่างสระสรงปีใหม่นี้ อ๋อ มีกะ มีกะ อันถ้าวันศุกร์กำกำเด้อ หลวงปอเปิ้นจะเอาหื้อนะ วันศุกร์ก็พุ้นน่ะ วัดพระบาทอุดม เอาวันเดือนป ีเกิดเขาครับ ว่าจะได้ ฮะ วันเดือนปีเกิดผมอะ เอาครับ เอาพุ้นกะ ตุ๊ลุงมันจะจางเนี่ย มันจาง อยู่บ้านหยังก่อ อยู่ไหนก่อ โยมอยู่ไหนก่อ เดี๋ยวอยู่หน้าพัดลม ผมปิดพัดลมกำ อยู่บ้านหยังก่อ ป้อหนานหยังก่อเนี่ย ตุ๊ลุงจะบันทึกเสียง บันทึกจื่อว่าไงล่ะ ตุ๊ลุงบันทึกเสียงมาแล้วครับผม โอ้ย โทรไปติดครับ ใส่ ไปว่าโวยกับจื่อหยังก่อ ผมชื่อสมชาย ที่จินนะครับ อ๋อ สมชายกันดู อยู่บ้านหยังก่อ อยู่อำเภอหยัง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ แล้วก็แฟนผมชื่อ อ๋อ เมืองพะเยา เอาละ ชื่อ อันนี้ก็ วัดพะเยาครับ แฟนผมชื่อยุพา อ๋อ ยุพาเนาะ ครับผม ถึงครับ อ๋อ ยินดีหลายๆ เน้อ พี่อ้ายสมชายเน้อ ครับ ฟัง ครับผม วันศุกร์เลยเหรอ เกียมวันเนี้ย วันศุกร์นะ หลวงพ่อใหญ่เปิ้นจะสวดมนต์นะ ออนไลน์เน้อ พรมน้ำมนต์สืบชะตา ออนไลน์หมดอะ เกียมไว้ เกียมน้ำมนต์นะ ใส่น้ำขวดสีขาวนั่นก็ได้กะ เอาก็ อ๋อ เปิดแล้วก็ใส่ทั้งหมด เปิดฟังแล้วเปิด เอาสายสิญจน์มัดที่เสาวิทยุหั้น แล้วก็มามัดที่คอขวดหั้นเน้อ แล้วก็ยกมือไหว้หั้น เตียนกี่เล่ม เตียนเล่มหนึ่ง อ้าว ขอบคุณเน้อ บุญฮักษา โอ้ อ้ายสมชายเนี่ยนะ อ้ายสมชายเปิ้นมาจากอำเภอเมืองพะเยา ปี้ยุพา โอ้ แถมสายหนึ่งอะ เจริญปอน เจริญพร เจริญพร ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ไหน อยู่หนองกีดีเจ้า แม่เนี่ย ยายบุญหนองกีดีเจ้า ยาย แม่บุญเนาะ เจ้า โอ้ วันนี้ตุลุงเหมาเนาะ บริหารเวลาเนาะ แม่บุญ วันที่ 17 นี่เปิ้นมีงานอะเนาะ วันที่ตุลุงไปช่วยงานเนี่ย ก็ได้ ก็จะมี ก็ยังพูดนะนะ ก็ฟังกันเนาะ ตุลุงนัดก็จะจัดอยู่ที่ติ๊กเนี่ย เดี๋ยวลองฟังพร้อมกัน ฟังเปิ้นกันเนาะ อันน่ะค่ะ ตุลุงก็ ที่เปิ้นก็บอก ตุลุงไปช่วยงานน่ะ ก็แต่ตุมาช่วยงานแล้วเนาะ ไปกู้ปี๋อะกะ ไปกู้ปี๋อะ ตอนนั้น ค่ะ เพราะว่าจะจัดอยู่ที่นี่ จั่งใด๋ก็ค่อยถามค่อยโทรเพิ่มครับ ขอบคุณเด้อแม่บุญเด้อ เวลาตุลุงจบพอดีเหรอ โอ้ หมดเวลาแล้ว หมดเวลาพอดี เป็นอันคนสุดท้าย ลูกหล้าโคหอมเนาะ ลูกหล้าโคหอม ลูกหล้าโคหอม หนองเจดีย์เปิ้นก็ฟังกันนัก ให้เขาโทรกันได้เนาะ เพราะแม่บุญนี่ก็เป็นอันตัวแทนน่ะเนาะ ตัวแทนวัดหนองเจดีย์เนาะ อ่ะกะ แม่กำมลพร แม่กำมลพรเขาเนี่ย ส่งกระแสเสียงไปตางปุ้นน่ะ แม่กำมลพรเขา แต่ตุ๊ลุงสุขเขา ตุ๊ลุงเทพเขาเนาะ เจ้า ตุ๊ลุงเทพ สาธุ สาธุ อ้าว จบเวลาพอดี ขอทวนสายก่อนเนอะ แม่ปราณี มณีจร ม. แม่มาว ฝาง แม่พลอย จากศรีถ้อย ฝางเนาะ สายที่ 3 ก็แม่อุ้ยอิน สะเมิง แม่สาบ สายที่ 4 ก็แม่เจนจิลา บ้านปิน ดอกคำใต้ พะเยา บ่ดู สายที่ 5 ก็แม่ดวงคำ ดงป่าซางเนอะ สายที่ 6 ก็แม่จันสี แจ่งหัวริน ฝาง สายที่ 7 ก็แม่สมผัส แม่ย่อย สันทราย สายที่ 8 ก็ป้อบุญธรรม สังคำฟ้าน โป่งหนอง สายที่ 9 ก็แม่น้อย สุขสบายเนอะ อยู่ปุ้น อยู่หนองโบ เวียงป่าเป้า สายที่ 10 ก็ยายปัน บ้านป่าคา ดอยสะเก็ด สายที่ 11 ก็แม่จันฟอง ผาลาด อำเภอลี้ สายที่ 12 ก็แม่บัวคำ จินา ท่าจ้างเนาะ สายที่ 13 ก็แม่คำปัน เหล่าแซนปิง สายที่ 14 ก็แม่จัน เรือนใส เวียงท่ากานเนอะ สันป่าตอง สายที่ 15 ก็แม่เพียร บ้านใหม่ กาญจนา อำเภอจุน จังหวัดพะเยาเนอะ สายที่ 16 ก็โยมพิสมัย แม่ริม ดอนตันเนอะ แล้วก็สายที่ 17 ก็แม่ซ้อน แม่หว่างบุญเนอะ แม่หว่างบุญ ปุ้นน่ะ อยู่เมืองลี้ สายที่ 18 ก็แม่น้อม ท่าจ้าง สายที่ 19 ก็แม่กร กำมลนี่ก็เนาะ ดอยน้อยพัฒนา อำเภอสันทราย ตำบลหนองหารเนาะ สายที่ 20 โยมสมชาย อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา โยมแฟนเปิ้นก็โยมยุพา ขอบคุณเนอะ ปี้อ้ายไตโห กำกับก็โทรมาแถมเนอะ สายสุดท้ายแม่บุญ 21 เนอะ แม่บุญหนองเจดีย์ 21 สายด้วยกันเนอะ โอ้ ขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนอะ ตี้เปิ้นโทรกันมาเนาะ ตุ๊ลุงวันนี้อู้ผิดอู้ถูกก็ขอสุมาอภัยโตยเนอะ กับป้อน้อย ป้อหนาน ป้อจ๋าน ลามวัด เสียงจะแหบจะแห้งไปหน่อยก็ขอสุมาโตย พี่น้องตางเฮาวันพูกก็ฟังกันนะ ใหม่ตี 3 จ๋นถึง 5 โมงเนาะ ก็มาฟังกันต่อ ตี 3 ก็ลุกแล้วก็ฟังกันต่อแถมเนาะ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมตังหลายทุกท่านเนอะ สำหรับในค่ำคืนนี้ก็เห็นจะฟืนฟืนไฟไฟ บุหรี่ไม่สูบได้เป็นการดี จุดธูปจุดเทียนบูชาพระบูชาเจ้า หุงข้าวต้มแกง ทำเสร็จสรรพดับไฟซะให้เรียบร้อย หลับฝันดีคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง